ตี 3 ก็มาฟังรายการสัพเพเหระปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายการเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งรับผิดชอบบริหารเวลา ดำเนินรายการโดยตนตัวแห่งอาตมาภาพ เกล้ากระผมตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน แห่งวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะกันเวลาตี 3 ปาย วันพัด วันศุกร์ วันเสาร์เนาะ ศรัทธา วันนี้มาปบมาปะกันก็ตรงกับวันพัดตี้ 19 วันนี้แล้วเนอะ ศรัทธา ของเดือนมกราคม 2566 มานี่ มาปะกันวันนี้ ในเวลาตอนนี้เนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ตุ๊ลุงก่อนที่จะเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอาเนาะ สวดโยโกฮ้องไหว้พระให้ก่อนนะ เพื่อความเป็นสิริเป็นมังคละเป็นมงคล กับตนกับตัวกับครอบกับครัวลูกหลานตันเต้า นะ ถ้าพร้อมแล้วตุ๊ลุงก็จะกราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อะภิปูชะยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อะภิปูชะยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลีกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปิ๋นเก๊าปิ๋นโหนำสวดมนต์ไปปิ๋นตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้วพระแก้วเจ้าตังสามประการเนาะ จุ่งดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอารามข่วงแก้วตังสาม ตลอดถึงครูบาอาจารย์ พระสงฆ์องค์สามเณรเจ้าอยู่กับวัดกับวา เผยแผ่สัจธรรมคำสอน ขององค์บวรสัมมาสัมพุทธเจ้า งอกงามไพบูลย์ในพระศาสนา ได้ปิ๊นเน้อนาบุญศรัทธา ได้สักการะปู๋จา กราบไหว้ โผดแผ่เมตตา ยึดเหนี่ยวจิตใจศรัทธาญาติโยม ปอออกแม่ออกศรัทธาก็เหมือนกันเด้อ ขอหื้อมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง หน้าแดงแสงเหือ กินข้าวลำกินน้ำลุงเนอลงเนอ อยู่ปิ๊นร่มโพธิ์ร่มไทรของลูกของหลาน ตุ๊ลุงก็ขอส่งกระแสจิต นะ คือว่าปิ๊นกำลังใจให้กับอี่ปออี่แม่ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ นอนติดตั่งติดเตียงก็ดี เอาวิทยุปิ๊นกูปิ๊นกีมเนอลงเนอ นะ กิ๋นไปตานไปไจ้ๆ เนาะ ลูกหลานตานเต้าขับรถขับลาออกคูมาโฮไปก็ระมัดระวังตึงเปิ้นตึงเฮา ขอเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย ทั้งขาไปและขากลับเนอ ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุในเครือข่ายตี้เปิ้นรับสัญญาณรายการธรรมะช่วงเวลาตี 3 ถึง 5 โมงเนาะ ขอบคุณสถานีวิทยุพระพุทธศาสนา คลื่นพระพุทธศาสนาและ การศึกษาและวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเจียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัฒน์ วรกิจโจ องคลุงในเมืองก็ฟังกันแล้วตั้งแต่เพลงมา ขอบคุณสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝาง ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนาะ โดยเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงปอพระครูสุจิตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุ๊ปี้เจริญ โชติธัมโม ท่านพระอาจารย์อมรเทพ อุปสันโต อุดเถินตุ๊ปี้โจ้ ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโลงวัว ตำบลน้ำบ่อโหลง อำเภอสันป่าตอง FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณรุจิสมบัติ เงาคำนะ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลข่วงเปา จอมตอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูวาปีวรมานิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชยวังโส โซนใต้สายใต้ก็ฟังกันแต่เพลงมาเหมือนกันนะ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม จากอำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยเมตตา บารมีธรรม หลวงปอพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่มนะ ขอบคุณท่านพระอาจารย์ปลัดอุทัย ทั้งสองอุทัยด้วยเนอะ พี่น้องแม่แจ่มก็ฟังกันนักกันหลาย ขอบคุณสถานีวิทยุเน็กนิวเรดิโอ FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจ๋ง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัด อนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจินะเนาะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปางเนอะ แล้วก็ขอบคุณสถานีวิทยุวิทยาลัยสงฆ์นครลำปาง วัดบุญวาทย์วิหาร โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงปู่พระราชธรรมาลังการนะ และ FM 106.50 เมกะเฮิรตซ์เนอะ พี่น้องลำปางก็ฟังกันได้นะ แล้วก็น่านฟ้าเรดิโอนะ FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ โดยคุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตอง โด อันนี้นะ อันนี้เป็นรายจื่อรายนามของเจ้าของสถานีแต่ละคลื่นเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นปิ้นคลื่นบุญ ถ้าเฮาบ่มีเปิ้น เฮาก็บ่ได้ฟังนะ ศรัทธาเนาะ นึกถึงบุญคุณของเปิ้นเนาะ ตี้ตุ๊ลุงอู้อยู่เนี่ย อู้ตี้บนวัดพระธาตุดอยน้อยเนี่ย ส่งตรงถึงบ้านถึงจอง อยู่ตี้ไหน ก็ฟังได้ กำลังทำมาเยียะว่าหากินแหมกิน ทำอาหารก็ฟังได้ ตื่นจื้นขึ้นมาหยิบจักรปักร้อยก็ฟังได้ เอาหูจดจ่อเนาะ บ่ใจ้ตากันตา หลิ้นเฟซหลิ้นไลน์ บ่ได้การเนาะนะ อันนี้เอาหูฟังไป มือก็เยียะการไปนะ ทุกอิริยาบถสี่ นั่ง นอน ยืน เดินนะ หลับฟังไปฝันไปก็ได้ มันแน่นะ ศรัทธา บางเต้อบางทีเนี่ย ตุ๊ลุงฟังครูบาอาจารย์เนาะ ฟังไปฟังไป หยิบหลับไป แล้วไปอยู่ตี้เหตุการณ์ตี้เปิ้นอู้หั่นวะ สะดุ้งตื่นมาปิ้นว่าฝันไปวะ แวบไปกำเดียวอี้นะเนาะ อันนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย มาปบมาปะกันวันนี้ก็ตรงกับวันตี้ 19 วันนี้แล้วเด้อ 19 มกราคม 66 แล้วศรัทธา บางคนนะก็ยังหลับใหลอยู่ในห้วงแห่งความนิทรานะ ฝันไปก็เป็นอาหารต๋า ช่วงเวลานี่นะ ถ้าบ่หลับโหมนศรัทธา ตี 2 ตี 3 นี่นะ มันหลับโหมน ตึงบ่ใค่ลุกสักเตื้อ ยิ่งยามหนาวซ้ำหาย แต่วันนี้มันบ่หนาวเนอะศรัทธา พอหายพอดีเนี่ย มันบ่หนาวสักเต้าใด แต่บางคนก็ลุกตื่นขึ้นมาแล้ว เยียะการทำงานไปเนาะ ศรัทธา ตื่นเจ๊า กินผักตังป๋าย ตื่นขวายกินผักตังเก๊า เปิ้นว่าได้ เสียงก๊อง เสียงก๋อง เสียงมองตำข้าว เสียงตุ๊เจ้าสวดมนต์เนี่ย มันเป็นเสียงสวรรค์เนอะศรัทธาเนอะ ถ้าว่าเปิ้นสวดโยโกฮ้องสวดมนต์นี่นะ เปิ้นว่าเป็นเสียงสวรรค์ ขจัดปัดเป่า โพยภัยเสนียดจังไรไปหมดศรัทธานะ ก็ฟังไป สวดพร่ำพ้องก็สวดโตยตุ๊ลุงนะ ตุ๊ลุงใค่ตั้งเสียงสูงไปหน่อยเนาะ ตั้งเสียงสูงไปหน่อยก็บ่เป็นหยัง เอาเสียงไผ เอาคีย์ไผคีย์มันเนาะ อันนี้คารม เปิ้นเรียกว่าข้อคิดคำคมคารมตุ๊ลุงธรรม นี่ เจ้าอาวาสวัดบ้านใหม่กระหม่อมทอง ตำบลนครเจดีย์ วัดโบกขยอมพู้นนะ พระครูพิสุทธิ์ธรรมสุนทร เปิ้นว่า ดีของคนนี่อยู่ตี้ไหน ดีของคนนี่ ดีการกระทำ นี่ ทำความดี ทำความกุศล เป็นจิตเมตตา เป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคม อันนี้ก็คือการทำดีของคน ดีตี้มันกินล้ำลำน้ำหยัง ดีโงดีควาย เพ้โหดี อันนี้นะ เปิ้นว่าดีกินลำนั่นคือดีโงควายวะ ดีโงดีควาย มักไผมักมันได้ ดีตี้สุขสบายเนี่ยก็คือดีการบำเพ็ญกุศลนะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นกินเปิ้นตานไหนเฮาไป เนี่ย ศรัทธาญาติโยมก็ไปกินไปตาน มันโมนอกโมนใจ เข้าไปถึงข่วงแก้วอารามตังสาม ศรัทธาญาติโยม มันโมนสบายใจบันเทิงในบุญน่ะนะ อันนี้เป็นตาง ทางสวรรค์เนอะ ศรัทธา แล้วก็ดีบนท้องถนนก็คือดี เคารพจราจร นี่ บ่าเดี่ยวนี้รถนี่มันหนักเนอะ ศรัทธาญาติโยม ยิ่งว่าปีใหม่เข้าแล้วน่ะ รถมันติดกันเป็นแปเลยนะ เปิ้นมาแอ่วตังเมืองเหนือเมืองไทยเฮานี่กะ ปอตอรถติดนี่ เปิ้นขายพวงมาลัยซ้ำชอบนะลุงเนอะ เขาได้ขาย เฮาก็เป็นที่ผานแต๊เนอะ อีดูอีหล้าเขา หล้าเขา ถ้าเป็นนักเรียนน่ะ นิสิตนักศึกษา เปิ้นมาขายพวงมาลัยกา ขายนมกา อย่า ศรัทธา ก็เวลาว่าไฟเขียวออกมาเนี่ย มันเต้นไผเต้นมัน มันวิ่งเวลารถอ่ะ เฮาอีผานละอ่อนหมู่นี้เนาะ ก็รถไปติ่มไปตำเขาอ่ะ แล้วก็เวลารถติดนี่ เขาก็เตียวไปยืนไปเนี่ย เขาก็เขียนเนี่ยนี่ นะ เขียนหนังสือไปอ่ะ เขาก็เปลี่ยนพวงมาลัยอ่ะ ก็ 20 ต้องจ่ายเงินบ่อยๆ เนอะ อันเนี้ย ศรัทธา เคารพจราจรดี ก่อนนอนก็ดี ไหว้พระสวดมนต์ อย่างเฮายามเจ้าน่ะเนาะ เอาไหว้พระสวดมนต์ แต่มันเป็นเสียงสวรรค์เนี่ยลุงเนอะ ก็ไหว้ไป ไหว้สา ไหว้นบครบยำ เพราะว่า แต่สวดโยโกห้องเนี่ยนะ เตวบุตรเทวดาปกปักฮักษาเนอะ ศรัทธาเนาะ ก่อนจะไปเยะการทำงาน ไปกินไปตาน ไปทำการทำงาน เซาะเบี้ยหาเงินเนาะ ได้เงินได้คำมาแล้วก็เก็บหอมรอมริบไว้เน้อลุงเนอะ เงินเดือนเงินดาวออกมาเนี่ย เฮาเป็นมนุษย์เงินเดือนบ่น่ะ ตุ๊ลุงก็เป็นมนุษย์เงินเดือนนะ เงินเดือนเท่าไหร่ หมื่นปลาย บ่ใจ่ 600 เก็บอำไว้กะ เปิ้น ถึงพระพุทธเจ้าเปิ้นสอนไว้ว่าแบ่งกินแบ่งตานโยมเนาะ แบ่งเป็นสี่ส่วน หนึ่ง เอาไปใจ๊หนี้เก่า ก็คือเอาเลี้ยงปอเลี้ยงแม่นั่นเนาะนะ เปิ้นเลี้ยงเฮามาก่อน เฮาก็เลี้ยงเปิ้นตอบนะ เปิ้นเฒ่าแก่แลหลายแลหม่อนนี่เนาะ เฒ่าแก่มาแล้ว ชราแล้ว เฮาก็เลี้ยงเปิ้น ใจ๊หนี้เก่าก็คือเลี้ยงปอเลี้ยงแม่ สอง เปิ้นว่าเอาใจ๊หนี้ใหม่ก็คือเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า เฮาเลี้ยงเขาเท่านั้น เขาจะเลี้ยงเฮาเอียกะ เลี้ยงมั่วเนาะ เลี้ยงไว้ก่อน สาม เอาไปฝังดินไว้เนี่ย เอ้ย มันปิ้นสัง เอาปลูกหอมเอ้ย บ่ใจ่กะ เอาไปฝังดินไว้ ก็คือเอาไปทำบุญนั่นแล้ว ศรัทธา เอาไปฝากธนาคารโลกปายหน้านะ กินไปตานไป ในธรรมเปิ้นว่า ดู ศรัทธา เฮามีความสุขสบายอยู่บ่าเดี่ยวนี่นะ บุญจาติแล้วปางหลังมาตอบมาปังดู บางคนนะ ผ่อลอ มันมีหลายอย่างนะ ศรัทธา ทุพพลภาพกา พิกลพิการกา อย่า บางพ่องก็รูปร่างลักษณะนะ ตุ้ยพ่อง ผอมพ่อง ตัวแต่มพ่อง สูงพ่อง แล้วแต่สถานการณ์ บุญไผบุญมันน่ะเนาะ ศรัทธาเนาะ บางพ่องก็โตใหญ่โตแต๊ๆ คือโลก อุ้มโลกมาได้เปล่า เนี่ย นะ ศรัทธา เอาไปฝังดินไว้ก็คือทำบุญไปเต๊อะ มันบ่หายสูญ ปางปายลุนจะได้สบายเมื่อปายหน้าเนาะ สุดท้ายลง เอาไปขว้างลงเหวนี่ โอ้ จอมปากงูเห่า ก็ขว้างลงเหวก็คือมาเอาเลี้ยงครอบครัว เอากินเอากันเนี่ยนะ สัปปะ จะบ่ฮู้วายนี่ กินถือมาตื่มตึกเฒ่า อันนี้เป็นเคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ เด้อ ศรัทธาญาติโยมเอามา วันนี้ตุ๊ลุงก็ตั้งธรรมไว้เหมือนกัน ก่อนที่จะเล่านิทานนะ ศรัทธาญาติโยม ก่อนที่จะเล่านิทาน ตุ๊ลุงก็มีมรดกธรรมเด้อ ตั้งธรรมไว้เป็นที่เรียบร้อย ธรรมหยังตุ๊ เศรษฐีนี่ยังขอทานนะ ศรัทธา การเฮาใจ๊เงินจ่างนี่นะ ใจ๊เงินจ่างนี่จะหือ ก็กินหายจ่ายเฮง กินโอยจ่ายโอยนั่นนี่ มีหนุ่มใหญ่คนหนึ่ง ตุ๊ลุงว่าหลายเตื้อ หนุ่มใหญ่คนหนึ่งนี่ เป็นเศรษฐีในพริบตา เพราะว่าถูกเนาะ สุมา เดี๋ยวมันจะส่งเสริมนะ ถูกอันนั้นกะ 12 ล้านอะ เอาเมื่อไหน เปิ้นว่าเอาไปจ่ายหนี้จ่ายสินให้ตังประคุณตังแม่ประคุณตังโต ในเสี้ยง 5 ล้านละดู อันนี้ก็ มันได้มาแล้วมันหืมออกด้วย เอาจ่ายเข้าไปเลยนะ ก็แล้วแต่เนาะ อ้าว วันนี้ก็ฟังเตสน์ฟังธรรม เศรษฐีมันจะขอทานอย่างใด เศรษฐีมันจะขอทาน มันจะเศรษฐีขี้จิ๊นี่นะ อันนี้มันเศรษฐีที่ว่าปอมันตายแล้วปวดโต เจ้าหมู่เจ้าจุมก็มาลุมกินกันกะ มันจ่างฮักษาสมบัติของปอของแม่ไว้ ปิ้นจะใดลองฟังผ่อเนอะ เศรษฐีขอทานนะ ลองฟังผ่อ ศรัทธา วันนี้จะเตสน์ธรรมเรื่อง เศรษฐีขอทานนี่ ปิ้นจะหือและ เศรษฐีจนว่าขอทานนี่ อบายมุขเนอะ ก็ได้รับความเมตตาจากท่านพระอาจารย์สมเพชร ปัญญาโน วัดป่าไผ่บ่อทองเนอะ เปิ้นถวายวันที่ 5 พฤษภา 64 เนี่ย อันนี้ปิ้นธรรมเก่าแต๊ๆ ศรัทธาเนาะ ก็เกยเอาเตสน์มาแล้วครั้งหนึ่งละนะ มีธรรมหลายผูกอยู่ ตุ๊อุ้ยก็เอาฝากมานะ แม่กิมหลันเขาก็ดี ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็ส่งมา เฮาก็สลับสับเปลี่ยนกันไป เตสน์อันหนึ่งแล้วก็มาเตสน์ซ้ำกันพ่องก็บ่ปิ้นสังเนอะ เพิ่มเติมปัญญาไปนะ นำธรรมคำสอนนี่เฮาฟังแล้วบ่ถึงเบื่อก้ายเนาะ เอา ก็ยังมีนิทานอยู่นะ เตสน์หมดเนอะ ก็เดี๋ยวเฮาก็ว่าไปก่อนเนาะ ศรัทธา ตุ๊ลุงมาขี้อู้ติดพันนะ เตสน์ธรรมก็ฮู้ไปตังหน้า ตัวย่างเตอตัวมันฮู้เหลิง อันนา อันนา มันไปตังหน้ามีนาหลายหอม เอา ต่อไปก็อัน ขอ ขอปอจารย์ปอหนานพรหมมา มาอาราธนาธรรมกำ ฟังปอจารย์มึงฟังเอาเหรอ พรหมเลยอาตูน อกแอ่นปาบต้องเต้นวิมานทอง ทำอันใด ดีตะละทะลอง ตามกองแห่งนักปราชญ์ ผู้ข้าน้อยนาถ ก็ขออาราธนาธรรม ธัมมะธัมมัง ปัจจัง อาราธะนัง กะโรมะ สันทรายของหน่อยมันจะย่อยเหมือนกันเนอะ เอาฟังธรรมไปนะลุงเด้อ ฟังไปรับไป ก็บ่ยาวสักเท่าใดนะ เศรษฐีขอทาน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ อิมัง ธัมมะเตสะนัง สัตถา สาวัตถิยัง วิหะรันโต พราหมะณะปุตตัง กะเถสิ สาธะโว ดูราสัปปุริสะตังหลาย ทั้งหญิงจายมวลหมู่พร้อมหน้าอยู่ฟังธรรม จงได้จำฟังที ดั่งเฮาจักจี้ไขกาน ตามดั่งพระจินดามันตี้ไว้เตสนาไว้ เมินมาสอนศรัทธานานา น้อยใหญ่น้อย ได้รู้ที่ถ้อยกองดี เอาตนหนีออกจากทางทุกข์ยากสงสาร เถิงนิพพานเวียงแก้วนั้นเป็นที่แล้ว เกษมใจ๋ อดฟังไป แต่ต้น ติดสืบสนเถิงปาย บัดนี้แด่เต๊อะ กิละดังได้รู้มานี้เล่า ยังมีพราหมณ์ผู้หนึ่งเล่านั้นไซร้ อันอยู่นอกเมืองใหญ่ อยู่ในเมืองใหญ่สาวัตถี เข้าของมีหลายหลาก มี มากถมหนา กานะนานับอ่านบ่ได้ ก็ยังมีลูกไว้จายเดียว เป๋นสายเกี๋ยวจองห้อย รักลูกน้อยดังดวงตา กันว่ากาละขึ้นใหญ่ มีอายุไขว้ 16 ปี ปู่เศรษฐีผู้เป๋นป้อกำมาก่อเติงตัน ก็ได้ดับขันธ์มวยม้างจากโลกกว้างโลกา ผู้เป๋นปุตตานั้นไซร้ก็ปฏิบัติได้ต๋ามโบราณกระทำก๋าน เลิกซากได้ส่งสะก๋านตานคาบต๋ามเก่ารากประเพณี เอาขอนผีป้อเจ้าไปสู่ป่าเจ้าดงตันก็มีหั้นแล นา แต่นั้นนาไปนา บ่เนิ่นจ๊าเหลือหลาย ตั้งแต่ป้อแม่ป้อต๋ายกล้าพรากลาเสียจากเป๋นผี ลูกเศรษฐีนั้นเล่าก็ได้เป๋นเจ้าแตนของสัมปติของบ่ไร้ เถิงจักใจ๊เปียงใด ก็บ่อาจเสี้ยงไปบกบัง ยังเต็มฉางดังเก่าดังนี้เล่าดีหลี จายผู้เป๋นลูกเศรษฐีต๋นแตนต๋นป้อก็ เข้าก็เหลือหลาย เข้าของก็เหลือหลาย สุขสบายค่ำเจ๊าบ่โศกเศร้าก๋านใดนั้นแลนา เอกะทิวะสัง ยังมีในวันนึ่งเล่า ก็ยังมีจายหนุ่มเหน้ามาสู่ยังตี้อยู่เกหา ไขกิริยากล่าวต๋อยด้วยกำอ่อนอ้อยเป๋นหมายว่า อาณาว่ามาขอเป๋นสหายเปียงปองเป๋นเปื้อนป้องดังปี้น้องร่วมบาท ขออย่าได้ขาดศรัทธา เขาสองคนนั้นนา กล่าวอู้มีใจ๋จื้นสู้เจยบานนา ก็บ่ปอนานเนิ่นจ๊า อันสหายบาปกล้าปาลา ก็นำปาจักจ่องไป สู่ห้องอบาย บ่ขาดสายใจ๋ใจ๋ บ่เว้นไว้คืนใด กั๋นว่าตี้ไหนม่วนเล่น ก็บ่ว่างเว้นไปหา กิ๋นสุราไออือน้ำเหล้า ตังหนุ่มเหน้านารี เงินคำมีจ่ายใจ๊ บ่เว้นไว้สักอัน ปันพนันตา ตอด ปันพนันตาต่อ เข้าของล่อจอมไป บ่อนานเต้าใดขวาดลู่ อันว่าเข้าของมีอยู่ถมหนา ก็ไก่กากรอกาดกรอยขายไปเตื้อน้อยเตื้อน้อยบางเบา ย้อน ว่ามัวเมาเสพส้องหลงอยู่ในห้องอบายมุข เข้าของตังหลายมากเต้าก็ขายแลกเหล้าสุรา กั๋นว่าก๋างคืนมาลอดก็ปากั๋นไปแอ่วสอด บ่เว้นก๋านละเล่น มีใน ติสะใดไก๋ไก๋ ก็บ่เว้นไว้ไปหา ย้อนว่าสหายนั้นนา เป๋นเหตุปาเข้าเขตตางผาน เป๋นคนอินยานขี้ค้าน บ่อยู่บ่ฮู้ก๋านบ้านอันใด ก๋างคืนไปแอ่วสอด ก๋างวันลอดมูบหมู่ หลับมาคุดคู้เหมือนต๋าย เข้าของหลายมากกว้าง ก็บ่อาราคังสังขายา อันว่าปิตาป้อต๋ายละไว้ถมหนา บาดนี้นาหนีไก๋ มีอันใดบ่ไว้ อันจักขายได้เป๋นเงิน ก็รีบไปจ๋ำนำ คำบ่จาสุดแต่เสื้อผ้ามวลหมู่ต๋นนั้นนั่งนุ่งอยู่วันวัน ก็มาขายไปปันพนันละตอด บ่เหลือลอดอันใด กั๋นว่าเข้าของเสี้ยงไปมวลหมู่ ก็ไป หาหมู่สหายเขาตังหลาย บ่จาก็เขาก็ กั๋นว่าเขาหันหน้าก็บิดหนีไกล โบราณไขบอกไว้ว่าตั้งแต่ไทยเดิมมาว่า ยามมียามเป็นดีหลายหลาก สหายหากด้วยมา ยามอนาถาต่ำจ๊าไผบ่เหลียวแน่ พอมาจายกำคนไขว่าไว้หากมาได้ตัวเรานี่แล ย้อนว่ามัวเมาตังถ่อยจึงต่ำก้อยเครื่องขี เปื้อนกินมีหลายหลาก เปื้อนตายหากนั้นหาเขียมจ๋า เพียบเตียมต้นไม้มีบ่ไร้ดงตาล หาไม้จันทน์นาก้ามักหาได้ยากแต๊ดีหลี ก่อนนั้นเป็นเศรษฐีมั่งเต้า บัดนี้ตุ๊กแต๊เล่าอาพา แอ่วซ้อขอตานเลี้ยงไส้ ย้อนว่าเอาคนถ่อยไร้มาเป็นเปื้อน จึงตุ๊กเข้าเถื่อนดงหนา อนาถาต่ำก้อยตุ๊กจ่องหอยไปลุนนั่นแหละนาศรัทธา อันว่าพระพุทธ เจ้าว่าสอนคนหนุ่มเฒ่าหญิงจาย ว่าอย่าได้พลันไปสู่ คบมาหาหมู่คนพาลนา จ่างปาปันจักจ่อง ไปสู่ห้องตางวาย ได้ฉิบหายตุ๊กย้อน ปาเดือดร้อนเคืองขี ดั่งบาลีกล่าวไว้ว่า อะนัตถา เยวะ วัฑฒันติ ปาลัง ปัจจุปะเสวะโต ดั่งนี้ อันว่าหญิงจายผู้ใดหนุ่มเฒ่า คบหาคนบาปเศร้าปาลา เอาคนบ่ดีมาเป็นกู้ เอาคนพาลมาเป็นหมู่สหาย จักมีแต่วามวายมนเมี้ยง ฉิบหายเสี้ยงจุอัน คือจ่างปาปันไปสู่ ยังตี้อยู่อเวจี เป็นตางบ่ดีหม่นเศร้า ปาดื่มน้ำเหล้าสุรา กลางคืนมาบ่เว้น ปาไปเล่นการพนัน มีจุอันหลายแหล่ บ่เว้นแว่ตางจุอัน เป็นนักเลงสู่นารี การงานมีขี้ค้าน มักมา มักสาต้านกัวการ สุราปานน้ำเหล้า บอกว่าหนุ่มเฒ่าหญิงจาย กินนา จักกินหลายน้อยมาก โทษมีหากเหลือหลาย คือว่าเสี้ยงเงินคำบาทใต้ เจ็บป่วยไข้จ่างมีมา สติปัญญา ต่ำก้อย มักนับเป็นคนถ่อย มักเป็นถ้อยเถียงกัน บ่ฮู้คืนวันค่ำเจ๊า เป็นตางเต้าวามวาย บ่ฮู้ละอายเผิดหน้า ได้ต่ำจ๊าละอา กำนินตาหลาย แหล่ เตี้ยงเกิดแก่ตนนา ตัวจักป้ามัวเมื่อซ้อย ตุ๊กจ่องห้อยตวยมานั้นแหละนา แถมประการหนึ่งไซร้ มิตรแก้ว มีมิตรไว้เป็นคนพาล จ่างปาปันไปสู่ แอ่วกลางคืนอยู่บ่ขาดสาย เป็นตางวายหลายอย่าง มีต่างๆ ตางพาล เอาคนพาลเป็นมิตร เหมือนเอางูพิษมาอยู่ จ่างร้อนไหม้ปายลูน บ่ฮู้กุณแลโทษ ใจเหี้ยมโหดปาลา มักจักปาบ่เว้น ปาไป ตี้ตางม่วนเล่นไปสู่ บ่ห่อนฮู้คืนวัน การพนันนั้นโสด อันมีแต่โทษเหลือหลาย ข้าวของหลายม้วยม้าง บ่หลอค้างอันใด กำโบราณไขแต่ก่อน เจ้นปู่หม่อนสอนคน ว่าจุมหมู่โจรถ่อยร้าย ลักทรัพย์ข้าวของไว้ ก็ยังเหลือเคหา ไฟแถมหนาไหม้มอด ก็ยังเหลือลอดแผ่นดิน แต่ว่าการพนันกินจนเสี้ยง หมดเลี้ยนเกลี้ยงบ่หลอ เหตุนั้นหนอควรนา ขวาดรู้ อย่าได้ไปคบสู่คนพาล อันเป็นการ หื้อไปคบมาหาแต่นักปราชญ์ ดั่งถ้อยวาทบาลี ว่า สุโข หะเว สัปปุริเสนะ สังคะโม ดั่งนี้ ว่าการคบหานักปราชญ์ ผู้ฉลาดเมธี กองได้ดีมากน้อย ขอต้านกล่าวถ้อย สอนปัน หื้อได้หันว่าบุญบาป อันกองอันใดบ่สุภาพก็หื้อเว้นหนี กองอันใดดีก็เตียวไต่ ปฏิบัติไขว่ต๋ามลาย เตี้ยงสมใจ๋หมายใฝ่ห้อย ได้จื้นจ้อยเจยบานนั้นแหละนา แถม ประก๋านนึ่งไซร้ ตางหม่นไหม้วามวาย คือคนหญิงจายขี้ค้าน บ่เอาถ่านเอ็นยาน กระตำก๋านบ่แล้ว สวะวางแอ่วกลางหน ก๋านของต๋นมากน้อย บ่ใฝ่ห้อยโตตำ มักไขกำกล่าวอ้าง ว่ามีต่างๆ หลายอัน มักอ้างวันอ้างเจ๊า ว่านักปราชญ์เจ้าเมธี ก็กล่าวจี้ว่าคนดั่งนี้หญิงจาย แม้นมีสัมปัตติหลายแต่ก่อน เจ้นปู่หม่อนปิตา ย่อมไกลคลาเมื่อซ้อย ตุ๊กจ่องห้อยปายลูน ส่วนคนขะกูลกั้นอยาก ตุ๊กลำบากเคืองขี บ่มีขันติเตี้ยงตั้งมั่น ขยันหมั่นตางก๋าน ย่อมตุ๊กผานกว่าเก่า หลายร้อยเต้าว่าปันกานา เป๋นดั่งคนอนาถากั้นอยาก กันว่าอดสาห์หากกระตำก๋าน ย่อมบ่ตุ๊กผานดั่งเก่า จักมั่งมูนตุ้นเต้าเป๋นดี ส่วนอันว่า คนมีแต่ก่อน บ่ละหย่อนอดสาห์ ซ้ำจักมีมามากกว้าง บ่อาจอ้างเป๋นหมายแลนา ดั่งเตสนามานี้ไซร้ กองถ่อยร้ายก็มี กองใดดีก็มีมาก ร้ายดีหากสูน กั๋น กองใดดีหันจ๋ำไว้ เอาไปใจ๊กับตั๋ว เอาเป๋นขัวก่ายลอด เวียงแก้วยอดเนรปาน หมั่นหื้อตานอย่าได้ขาด อย่าได้ประมาทกองธรรม เป๋นตางนำไป สู่ หื้อได้อยู่เจยบาน สุขสำราญค่ำเจ๊า บ่โศกเศร้าก๋านใด กันว่าต๋ายไปคลาพราก หนีเสียจากเมืองคน ย่อมเอาต๋นไปเกิด ตี้ผะเสริฐเมืองสวรรค์นั้นแลนา มูลศรัทธา ตังหลายมวลหมู่ ถ้วนหน้ากู้หญิงจาย โรคาหลายใหญ่น้อย อย่าได้มาจ่องห้อยอินทรีย์ อายุมีเตี้ยงเต้า วัณณะเล่าโสภา ผาถนาใคร่ได้ หรือมักใฝ่อันใด บ่มีบ่หนีไก๋จากธรรม ขอสมกำมากู้เจื้อ ดั่งใฝ่เอื้อใจ๋หมาย จุหญิงจายหนุ่มเฒ่าแด่เต๊อะ เตสนาวสาเน นิฏฐิตัง ขียาสังวรรณนาวิเศษ จาห้องเหตุธรรมเรื่องเศรษฐีขอ ตานอบายมุขก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอาแล้วศรัทธาญาติโยมตังหลาย เป๋นธรรมก้อมเด้อ ธรรมสอนมรดกธรรมผูกเดียวจบ นะ อบายมุขหรือว่าเศรษฐีขอตานเนี่ย ไปคบคนพาลเนี่ย ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ ไปคบคนพาล พาลพาไปหาผิด ไปคบบัณฑิต บัณฑิตไปหาผลเนี่ย ศรัทธาเนาะ ก็มีเศรษฐีคือพราหมณ์ผู้หนึ่งอยู่ในเมือง สาวัตถี พาราณสีหั้นเนาะ ก็เป๋นคนร่ำรวย เป๋นมหาเศรษฐีอะโยมนะ ก็เลี้ยงลูก มีลูกคนเดียว ลูกก็ถึงอายุ 16 ปี๋ ป้อเศรษฐีก็คืนลุ่มหายตายจากไป ละเข้าของสัมปติไว้หื้อลูกจาย แต่ก็อย่างว่านั่นแหละ สะท้าเนาะ คนเฮานี่ กันว่าไปคบคนดีนี่ก็ก๋ายเป๋นขอตานได้นะ ไปคบคนพาลหั้นเนาะ คนพาลมาตี๋สนิทนะ เอาเข้า เอาเข้าก็ปาไปตี้อบายมุขต่างๆ ไปแอ่ว ไปแหวง เมื่อคืนเป๋นนกจั่น เมื่อวันเป๋นนกเก๊า เข้าของตี้หามาได้ตี้ปอเปิ้นสะสมไว้ก็หายไป หายไป กิ๋น กิ๋น แอ่ว แอ่ว เล่นบ่าแก้วไฮโลเนาะ มันไปเหลือเนาะ สะท้าญาติโยมตังหลายนะ กิ๋นไป เล้งไป เล้งเจ้าหมู่เจ้าจุมนะ เป๋นหยังเด้อ เอาถิมตี๋นเน่อ เจ้าหมู่เด้อ ก็เดี๋ยวคิดบัญชีตี้ปี้อะนะ มันก็ฉิบหายกับฉิบหายกั๋นเนาะ หมู่ตาแม่แอบเขาก็ หมู่ตาแม่ป๋าเขาก็มาโละโละ ก็มาจ้วยกั๋นกิ๋นนี่เนาะ เช็คบิลละเสี้ยงเท่า 8,000 เนาะ จะว่านะ เนี่ย มันไปอยู่ได้ เอาเข้า เอาเข้า กิ๋น กิ๋น แอ่ว แอ่ว ปากั๋นไป เล่นนำแล้ว เนี่ย เปิ้นมีบ่อนมีไหน พนันมีไหนก็ไป เนี่ย เอาเข้า เอาเข้า ของปอของแม่ ของปะกุ๋นมูญญาเนี่ย เมื่อปอแม่บ่ต๋าย กิ๋นขว้างบุขว้างบะ เวลาปอแม่ต๋ายละเป๋นหอยน้อยจ้า ใจ๊ได้อยู่เด้อ กำอันนี้นะ สะท้าเนี่ย กั๋นไผบ่เก็บงำไว้นะ มีไฮ่ขายไฮ่ มีนาขายนา เอาไปต่อต้าปันพนัน เอาไปแก้ตั๋วนะ เอาไปแก้ตั๋ว มันเสี้ยงไปติ๊กๆ นี่ อันเล่นก๋านพนันนี่นะ มันต้องเอาไปก้ำหังก้ำมีเขา ตะลุงเอ้ย มาดื่มเต้นเปิ้นละเน่อ กั๋นเปิ้นมีสามมีสี่ เฮาไปคนเดียวนะ มีเอาจ่อยหมดอะนะ ก็แต๊กั๋นเนาะ ตุ๊ลุงทองว่า อันถ้าได้เล่นหื้อมันได้นะ โกง หื้อโกงวะนะ ก๋านพนันนี่มันตึงบ่ทำหื้อไผดีเนาะ สะท้าเนาะ ตี้เปิ้นเล่นได้ก็มีนะ มันจะว่าไปขัดเปิ้นแหละ เปิ้นหุมไปหุมมัน เปิ้นหุมก็เล่นไปเนาะ เอาเข้า เอาเข้า ลูกเศรษฐีก็ไปมี ขายตี้ขายเฮิน แม้แต่เสื้อผ้าคู่ใบก็ขายหมดอะ ไป มี เวลาขายไปแล้วก็ได้ มีแล้วครับ ไปปึงสู้กำบ่านะ ไปหาเจ้าหมู่ เปิ้นบิดหน้าหนีหมดอะ สะท้าเอ้ย เนี่ย กั๋นเฮาบ่มีเงินก็เป๋นคนตุ๊กข์นะ กั๋นเฮาเวลารวยนี่ตวยกั๋นเป๋นหมู่นะ มีกำหันกำนะ เวลาเฮาตุ๊กข์มีไผ ตวย เวลาเฮารวยตวยกั๋นเป๋นหมู่ แต๊กั๋นเนาะ ก็เวลามีแล้วเปิ้นบิดหน้าหนีหมด สะท้า นี่ อันนี้ก็คือธรรมเศรษฐีขอตานเน่อ สะท้าญาติโยมตังหลายนะ ก๋านดื่มน้ำเมานี่ ก๋านกิ๋นน้ำเมาไปแล้วมันประมาทด้วยหลายอย่างนะ เปิ้นว่ามีโต้ษหกอย่าง เปิ้นว่า อันสุราเมรัยภัยเสพติด พาชีวิตมืดมนจนฉิบหาย หนึ่ง สินทรัพย์ของตนนั้นพลันวอดวาย สอง อาจตายด้วยทะเลาะเพราะความเมา สาม เจ็บป่วยด้วยโรคาพยาธิ สี่ ถูกตำหนินินทาพาอับเฉา ห้า หน้าด้านหนักหนาเวลาเมา หก โง่เขลาปัญญาหดหมด สิ้นเอย นี่ มีโต้ษหกอย่างเนาะ สะท้าเนาะ ก็ฝากฝังไว้เน่อ สะท้าเน่อ ก๋านกิ๋นก๋านตาน เฮาก็จะไปเอาไอ้อือมาเป๋นใหญ่นะ สะท้าญาติโยมก็จะไปลืมเด้อ อันตุ๊ลุงก็ขอประชาสัมพันธ์แหมสักเล็ก เอาละ จบลงไป สะท้า ประชาสัมพันธ์กำเดียวก่อน รอสักกำก่อน เศรษฐีขอตาน จบลงไป กิ๋น กิ๋น แอ่ว แอ่ว นั่นนี่ มีเข้าของเงินคำ มรดกตกทอด ปอแม่ต๋ายละไว้ บ่เก็บงำเนาะ มีอันใดก็ขายกิ๋น ขายกิ๋นก็เป๋นของเปิ้นกั๋นไป สะท้าญาติโยมตังหลาย อันนี้เป๋นมรดกธรรมเน่อ มรดกธรรมหยัง คือเศรษฐีขอตาน ท่านอาจารย์เน้นหลัก เน้นหลักนะ พระอาจารย์เอาหลักเนี่ย เปิ้นบอกว่า แม้แต่เศรษฐียังขายเฮิน ละครเปิ้นเมื่อนะ โอ้ มนต์ อันนี้ก็จบลงไปเน่อ สะท้าญาติโยมตังหลาย เอานี่มาว่าแถมกำหนึ่งก่อน สะท้าเน่อ ว่ากั๋นไป เวลายังหลาย ยังบ่เถิง 4 โมงเตื่อนะ ยังเจ๊าอยู่ ยังเจ๊าก็เอานี่มาว่าก่อน วัยนะ วัยยะก็คืออายุของเฮา วัยยะคืออายุของเฮาแตกต่างกั๋น นะ วัยสี่บวกวัยสี่ เป๋นหยังคือวัยสี่ เอ้า วัยสี่นี่ก็คือ วัยปึง วัยปึง วัยปึงก็คือตั้งแต่อายุ 1 ถึง 15 ปี๋ หมออีนี่ก็ปึงปอปึงแม่ ปึงปอปึงแม่อยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ วัยพึ่ง แล้วก็วัยพบลอ ตั้งแต่อายุ 16 ถึง 24 ปีเนี่ย วัยปบวัยปะ แต่งงมแต่งงาน มีครอบมีครัว วัยเซาะเบ้หาเงิน ตั้งหลักปักฐาน เซาะหาหลักฐานเนาะ วัย เพียร เอา วัยเพียรนี่ก็ตั้งแต่อายุ 25 ถึง 59 ดู เพียรพยายามเซาะเบ้หาเงินเหมือนกันน่ะ แล้วก็แถมวัยหนึ่ง วัยพักวัยพราก วัยพักวัยพราก อายุตั้งแต่ 60 ปีเป็นต้นไปว่าดู อันนี้เป็นวัยปึงปา วัย วัยต่างๆ เอามาเสริมแหมหน้อยเนาะ แล้วแถมวัยสี่ลอ แถมวัยสี่ อันนี้ โอ้ ละอ่อนน้อยอยู่ วัยเตาะแตะว่ะ วัยเต่งตึงว่ะ วัยโตงเตง วัยต้วมเตี้ยม แล้วก็วัยต้องตาย อันนี้ก็เป็น ที่เปิ้นส่งมาเนอะ นะ แล้วก็เอามาบวกเข้ากับอันนี้แถมกำหนึ่งก่อน ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อายุของคนเฮา ตั้งแต่อายุ 10 ปีนะ ถึง 90 ปีนี่นะ อ้าว อายุ 10 ปีนี่เป็นหยัง 10 ปีนี่ขึ้นไป เป็นวัยคะนองว่ะ ละอ่อนนะ มันเป็นอันน้อย เป็นละอ่อนนี่ มันจะฮู้เจ็บฮู้ไหม้ มันจะฮู้ฮ้อนฮู้หนาวอย่างดู เลือดลมมันดี คนเฒ่านี่หนาวแสนกอบๆ ขอเยี่ยมหนาวเนี่ย หกแล่นหลิ้นกันไปมา เนี่ย วัยคะนอง แล้วก็ละ 20 ปีลอ 20 ปีนี่เต็มไปด้วยความฮักว่ะ นะ แอ่วสาว แอ่วนี่กะ นะ แล้ว 30 ปี มีครอบครัวแล้ว มีครอบครัวตั้งหลักปักฐานนะ เซาะเบ้หาเงิน แล้วก็ 40 ปีลอ กำลังก้าวหน้าสร้างหลักฐานเหมือนกันนะ สร้างฐานะอีกเด้อเนาะ 40 ปีนี่นะ 50 ปีลอ ยัง เนี่ย เปิ้นวงเล็บว่ายัง ยัง ฮู้จักซ้ายจักขวาอยู่ กึ่งร้อยนี่นะ ฮู้จักซ้ายจักขวาอยู่ 60 ปีแล้วอ่ะ มีทีท่าจะเดินหลง ตางเข้าบ้านเฮาตังใดฮะ เนี่ย เฮ็ดจะเดินหลงว่ะ วัย 70 ปีแล้ว นอนบ่หลับอยู่บ่สุข อันนี้แม่นเน่อหลวง ฟังลอ อ๋อ 70 ปีอะ นอนหลับดีเหรอ เปิ้นว่า วัยนี้นี่นอนจะบ่ใค่หลับนะ กระส่ายกระสับ อยู่บ่เป็นสุขอะ 80 ปีแล้วอะ 80 ปีนี่เป็นคนหลงหลงลืมลืมเนี่ย สมองใค่เสื่อมไปแล้ว ฝ่อไปพ่องละนะ เปิ้นว่าอัลไซเมอร์ไปพ่อง กินก็ว่าบ่ได้กินนี่นะ เอ้า 90 ปี บ่ฮู้จักไผแล้ว นี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย แต่บางคนนี่ศรัทธา 90 ปีเนี่ย 90 ปี แล้วก็ถือว่า 100 ปี ยังฮู้คิงอยู่ก็มีนะ ศรัทธาเนาะ 90 ปีเนี่ย อย่างแม่หลวงหล้า วงศ์สายาเนี่ย 93 94 แล้วเนาะหลวงเนาะ เปิ้นยังโทรศัพท์ ยังติ๊กโทรศัพท์ได้อยู่เนาะ โทรมาหาตุ๊ลุงอะ ดงหาดนากูนะ 96 แล้วกะเนาะ อุ้ยหม่อนหล้า วงศ์สายานะ อันนี้อะ ศรัทธาญาติโยม วัยของคนเฮา เปิ้นเรียกว่า 10 ปี อาบน้ำยังบ่หนาว 20 ปี แอ่วสาวก็ยังบ่ก้ายเด้อ 30 ปีก็บ่หน่ายสงสารนะ 50 ปีนี่เยียะการเหมือนฟ้าแผ่ฟ้าผ่าว่ะ 60 ปี สาวน้อยด่าบ่เจ็บใจว่ะ 70 ปีนี่ไอเหมือนฟานโขก 80 ปีนี่แปลว่า บ่โหกติมโตว่ะ ศรัทธา แล้วก็ 90 ปี ใค่โหเหมือนไห้ 80 ปี ใค่โหเหมือนไห้กันเนาะ 90 ปีนี่บ่ไข้ก็ตาย บ่ไข้ก็ตาย เอ้ย มันเป็นไปตามสัจธรรมนะหลวงเนอะ อายุของเฮานี่มันจะมีสักเท่าใดเนาะ บางคนเนาะ เกิดมาเอาเจอเอาจาด เกิดมาเอา ได้หมอกฟ้าแมบยามเดียวก็มี อย่างในธรรมเปิ้นว่าเนาะ โจกไผโจกมัน แล้วก็อายุสูงเนาะ รัตตัญญูรู้ราตรีกาล อายุมากหนา 70 80 เปิ้นก็ยังจ้วยเหลือตัวเองได้นะ บ่ปึ้งปาลูกหลาน บ่ได้อุ้มลุกปุกนอน อันนี้เป็นบุญแต๊ๆ เนอะ ศรัทธาเนาะ เป็นบุญแต๊ๆ แต่บางคนนี่ก็ โอ้ ลุกก็โอย นั่งก็โอยนะกะ เป็นอันเข่าเสื่อม โรคเสื่อม ลุกเอา เจ็บหัวเข่าแข้งขา นี่ก็มันไปตามวัยเหมือนกันเนาะ วัยเฒ่า วัยแก่ วัยชรา นี่ก็เฮาใจ๊มันมาเมินน่ะ หลวงเอ้ย ลุกนั่ง ลุกนั่งในใจ๊มันเมิน ข้อเข่า ข้อพับ มันก็เสื่อมไปพ่อง เอ้ยนะ ฉะนั้นก็ระมัดระวังหน่อยเด้อ อายุวัยชราของเฮาเนี่ย ระมัดระวัง จะไปเสียมันตกมันต้าว จะไปเสียมันต้าวแต๊ๆ เพราะหยัง เพราะว่า ซ้ำเตื่อก็ห้องน้ำมันมื่นก็ให้หลง นะ มีฮาว มีเกาะมีกำพ่องเด้อ มีตี้เกาะตี้กำพ่อง บ่หื้อมันได้ต้าวเนี่ย ลุ่มน้ำได้ เอาอันนี้มาว่ากันกับสุดยอดนานาสาระคำสอน ฉบับสมบูรณ์ รวบรวม แล้วก็เรียบเรียงโดย พ่อ ครูศรีนวล แก้วสุขเนอะ ทม ทช เปิ้นก็แปลว่ามันสัง ตุ๊ลุงก็บ่จ่างนะ อย่าง ทสบ นี่ สวดบังสกุล อันนี้เปิ้นเป๋นภาษาของทางการศึกษาเนาะ แต่ว่านี่เอาของครูบาหลวง ครูบาหลวงก็คือครูบาเจ้า พรหมา พรหมจักโก เปิ้นว่า คนโง่เอาใจไว้ที่ปาก คนฉลาดเอาปากไว้ที่ใจ วันนี้จะเอาของอัน หลวงปู่ขาว อนาลโย แล้วก็หลวงปู่มั่น ภู ริทัตโต นะ หลวงปู่มั่นนี่เปิ้นก็บอกว่า ก๋ายเฮานี่เป๋นตี้อาศัยของจิตนะ แล้วก็เป๋นตางเดินของจิต เปรียบเหมือนแผ่นดิน ย่อมมีตางเส้นน้อยเส้นใหญ่ เป๋นตี้สัญจรของ สัตว์ทุกหมู่เหล่า นี่ จิตเฮาก็เหมือนกันนะ ก๋ายเป๋นตี้อาศัยของจิต นี่ ใจ๋เป๋นนาย ก๋ายเป๋นบ่าว เป๋นตี้เตียวไปเตียวมาของจิตเนอะ ก๋ายของเฮานี่นะ ถ้าจิตมัวยึดก๋ายว่า โอ้ เป๋นของตน เมื่อใด เมื่อนั้นย่อมได้รับความโศกเศร้าเสียใจ เนี่ย ธรรมชาติของดีทั้งหลาย ย่อมเกิดมาแต่ของบ่ดี เนี่ย ของดีทั้งหลายเนี่ย ย่อมเกิดมาจากของตี้บ่ดีนะ อุปมาเหมือนกับดอกปทุม ปทุมชาติ หรือว่าดอกบัวนะ บัวแหลงน้ำ ดอกบัวนี่ อันสวยงามนี่ ย่อมเกิดจากโคลนตม นี่ เกิดมาจากโคลนตมนะ เป๋นตี้สกปรกปฏิกูลต่างๆ น่าเกลียด แต่ดอกบัวนั้น เมื่อเจริญพ้น ป๊นโคลนตมแล้ว ย่อมเป๋นตี้สะอาด เป๋นสิ่งสะอาดนะ เป๋นตี้ทัดทรงของพระราชา อุปราช อำมาตย์ มนตรี แล้วก็เสนาบดี เนี่ย ดอกบัวนั้นมีกลีบนะ เปิ้นว่า บ่กลับ เปิ้นว่า ดอกบัวนั้น มิกลับคืนไปยังโคลน หมายความว่ามันไปยังโคลน แต่เหง้าบัวนั้นมาอยู่ในโคลนปู้นนะ ดอกมันผุดออกมาแล้วมันสะอาด ว่าอี้นะ ข้อเปรียบเทียบเหมือนพระโยคาวจรเจ้านะ พระโยคาวจรเจ้า ผู้ประพฤติพากเพียรพยายาม ย่อมพิจารณาแต่สิ่ง สิ่งสกปรกอะนะ น่าเกลียดนั้น จิตจึงป๊นจากตี้สิ่งสกปรกน่าเกลียดนั้นได้นะ สิ่งสกปรกน่าเกลียดนั้นก็คือตัวของเรานี่เองนะ เปิ้นมีสามอย่าง ผู้ใดมีปัญญาทราม มีใจ๋บ่มั่นคง ถึงแม้จะอายุเป๋นตั้ง 100 ปี๋ ก็สู้ละอ่อนตี้มันเกิดมาอายุวันเดียวบ่ได้นะ แต่ว่ามีปัญญา ใจ๊ความพากเพียรเพ่งพินิจพิจารณา ประเสริฐกว่าบุคคลนั้นก่อน นี่ แล้วก็ต่อไป ทุกอย่างในโลกนี้ มีสภาพเป๋นอันเดียว ดุจหน้ากลองใจ ว่า โลกนี้ราบลงหมด คือสว่างเตียนโล่ง ร่างกายของเฮานี่ประมวลเข้าดังเดิม นี่ แล้วก็ต่อไปแหมกำ ความเกิดมาแล้ว ต้องแก่ ต้องเจ็บ แล้วก็ต้องต๋าย ตานเนอะ ศรัทธา แปลว่าตานยังบ่มีก็หื้อมีเฮ ศีลยังบ่มีก็หื้อฮักษาเฮนะ หื้อฮักษาศีลเฮ ภาวนาตี้ยังบ่ได้เจริญ ก็หื้อเจริญเฮ จึงจะบ่เสียทีตี้เกิดมาปบพระพุทธศาสนา จึงจะสมดังกับตี้ว่า ตี้เกิดมาแล้วเป๋นคนเนาะ สาธุ สาธุ เอโล คติธรรมคำคมของเปิ้น เปิ้นว่า คนเฮาฉลาดรอบรู้ในเรื่องของคนอื่น แต่ว่าโง่ บ่กลับมานะ บ่กลับมาสำรวจตัวเอง ตัวเฮาเอง มีแต่ไปเล่าขวัญเปิ้นเนี่ยก๊า แล้วก็แยงผ่อตัวเก่าไว้ก๊าเนาะ จบลงไป ต่อไปเอาหลวงปู่ขาว อนาลโย เนี่ย คำสอนของเปิ้นก็ลึกซึ้งนะโยมเนอะ คำสอนของหลวงปู่ขาว อนาลโย อัน หลวงปู่ขาวนี่อายุเป๋นร้อยเบ้อฮะเนาะ มีสี่ข้อด้วยกันเนอะ ข้อหนึ่งนะ ศรัทธาเนอะ ก๋านปฏิบัติธรรมนั้นบ่มีโต้ษ มีแต่คุณเนอะ คือจิตบ่ขุ่นมัว จิตจะผ่องใส จิตจะเบิกบาน จะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอน ก็มีความสุข นี่ ศรัทธาเนอะ บ่มีความทุกข์เลย จะไปตี้ไหน จะเข้าสู่สังคมใดๆ ก็องอาจกล้าหาญ นี่ ข้อที่หนึ่งนะ ลึกซึ้งเนอะ ต่อไปข้อที่สอง หลวงปู่ขาว อนาลโย เปิ้นสอนว่า พวกเฮาเนี่ยตี้มาทำบุญหื้อตาน มี ก๋านสดับรับฟังธรรมะ ฮักษาศีล ปฏิบัติภาวนา ก็ปาหื้อเกิดความสบายใจ อันนี้แหละคือบุญ นี่ เนี่ยคือบุญนะ ศรัทธา เฮาบันเทิงในบุญนะ แล้วก็หัน เปิ้นว่า หันกั๋นตี้นี่แหละ บุญเกิดตี้นี่แหละ ตี้เฮามีความสุขใจ เบิกบานบันเทิงในบุญ ก็คือ หันกั๋นนี่แหละนะ ตี้คือว่าบุญ บ่ต้องรอไปตายแล้วจึงจะได้ไปสวรรค์ก้า นี่ ดี เปิ้นว่าสวรรค์ ใจดีก็เป๋นสวรรค์ อันนี้แหละคือบุญ เนี่ย แต่ใจฮ้ายก็เป๋นนรกเด้อ ใจฮ้ายก็เป๋นนรกบ่าเดี่ยวนี้แหละ เปิ้นว่านะ อ้าว ต่อไปข้อที่สามนะโยมเนอะ โยมเข้าใจ๋เหรอ ตุ๊ลุงเป๋นหมอว่า ตุ๊ลุงยังบ่เข้าใจ๋เนี่ย แล้วไม่รู้ถ้าเข้าใจ๋อยู่ เข้าใจ๋ เข้าใจ๋เนาะ เข้าใจ๋ก็ค่อยว่าไป ข้อที่สาม จงทำใจ๋หื้อร่าเริง อย่าไปทำหื้อจิตใจ๋เศร้าหมองขุ่นมัวนะโยมเนอะ นะ จิตใจ๋เบิกบานบันเทิงในบุญ ยิ้มแย้มแจ่มใส นะ จะไปหน้าขุ่นข้องหมองมัว มันจึงจะมีความสบายใจ หื้อมีความสบายใจ จึงจะมีความสุข เนี่ย เบิกบาน หรรษา ร่าเริงใน ยิ้มแย้มแจ่มใส โยมเนาะ จึงจะมีความสุข สบายกายสบายใจ เพราะฉะนั้นจึงควรทำความดี อย่าประมาท จงปากั๋นทำสติสัมปชัญญะ หื้อฮู้สึกตั๋วอยู่ทุกเมื่อ นี่ อันนี้ข้อสามนะ ต่อไปข้อที่สี่ หลวงปู่ขาว อนาลโย เปิ้นบอกว่า หื้อดับ ดับหยัง ดับความโง่ อันเดียวเท่านั้น นะ อย่างอื่นนี่ผลดับหมดนะ ดับความโง่นะ อย่างอื่นผลดับหมดอะ เพราะธรรมทั้งหลายไหลมาแต่เหตุ ธรรมทั้งหลายก็คือ ดีก็ดี ชั่วก็ชั่ว ไหลมาแต่เหตุ ความโง่ ความไม่เข้าใจ คิดว่าเป๋นตั๋วตน ได้รับ นะ ก็ได้รับผลคือเป๋นสุขเนี่ย เป๋นตุ๊กข์ สืบไป จบ ศรัทธา อันนี้ของหลวงปู่ขาว อนาลโย เนอะ เอามาเล่าสู่จู้กั๋นฟังนะ ต่อไปหยังแหมดู ต่อไปตุ๊ลุงก็จะมาเล่านิทานนะ ก็แหเนาะ ปิ๊นโฉงไป ศรัทธาญาติโยม ปิ๊นเล่านิทานผ่อง ชาดกผ่อง แล้วก็เอาคติธรรมคำคม ครูบาอาจ๋ารย์มาเล่าสู่จู้กั๋นฟังผ่องเอกอะ ประกาศข่าวสารงานบุญผ่องเอกนะ ตักกั๋นตังเฟซตังไลน์ เอ้า ต่อไปเอานิทานธรรมมาสักเรื่องสองเรื่องนะ นิทานธรรมนี่ก็เรื่องหยัง อบายะ เปิ้นว่าอุบายนักเลงสุรา นี่ เปิ้นว่า สุมาเนี่ย สิงคาลชาดก อุบายนักเลงสุรา ณ เวฬุวันวิหารเนี่ย พระพุทธเจ้าเปิ้นตรัสสาเหตุตี้พระเทวทัตพยายามตี้จะสังหารพระองค์ ความว่า พระตถาคต เสวยพระชาติเป๋นพญาหมาจิ้งจอก นี่ เป็นหมาจิ้งจอกนะ มีอยู่หั้นวันหนึ่ง ปรากฏว่านักเลงสุราเนี่ย เขาดื่มกินสุรากัน กินกัน ปุทโธ มีกันหลาย เป็นหมู่เป็นจุม กำลังหายไอ้อือก็อยู่หั้นกะนะ แล้วก็มันไปเอาหมาจิ้งจอกเนี่ย มาปิ้งมาย่างกับแกล้มกันว่ะ เอามากับแกล้มว่ะนะ แล้วทีนี้มันกับแกล้มมันเสี้ยงนะ วันนั้นมันเป็นวันตี้เปิ้นดื่มสุรา เพราะว่าเป็นวันเฉลิมฉลองเมืองปาราณสีดู กินจิ๊นกินเนื้อกัน จิ้งจอกนะ เอามาปิ้งมาย่างมากับแกล้มว่ะนะ นักเลงสุราทั้งหลายนะ ทีนี้ก็ ของแกล้มมันเกิดหมดขึ้นมา ของแกล้มสุรามันเกิดหมดขึ้นมาว่ะนะ จึงกึ๊ดว่าจะไปล่าสุนัขจิ้งจอกนี่นะ เพื่อจะนำมาปิ้งย่างกับสุราว่ะ แกล้มกับสุรา โดยนักเลงสุราออกอุบายว่ะ แกล้งทำเป๋นตายว่ะ แต่งตายอ่ะเนาะ ปอหมาจิ้งจอกเข้ามาใกล้เข้าใกล้เข้าเนาะ จึงทุบหัว จึงทุบหัวเสีย แต่พญาหมาจิ้งจอกนั้นเปิ้นฮู้ตันดอก เปิ้นบ่หลงกลมันนะ นักเลงสุราก็เลยบ่ได้สักกำ ก็เลยบันดาลโทสะว่ะ บันดาลโทสะก็ลุกขึ้นมาขว้างค้อนเข้าไป ใส่พญาหมาจิ้งจอก แต่ก็พลาด จึงตะโกนเดือดออกไปว่า ตะโกนไปใส่หมาจิ้งจอกว่า ด้วยความโทสะเนาะ คราวนี้นะ มึงโจ้กดีมาได้นะมึง นี่นะ เจ้าโจ้กดีมาได้ ข้าขว้างพลาดเอง นี่ดู พญาหมาจิ้งจอกก็เลยสวนไปว่า แต่เมื่อ ใดท่านเสียชีวิตแล้วเนี่ย ท่านจะต้องมาพลาดตกมหานรกเป๋นแน่แต๊ นะ แล้วก็กล่าวอั้นก็เลยจากไป เรื่องนี้ก็จบลงไป มันบ่ยาว ก็ในกาลต่อมา นักเลงสุรานั้นก็คือพระเทวทัตในกาลบัดนี้แหละ เนี่ย ส่วนว่าพญาหมาจิ้งจอกนั้นก็คือเราตถาคตนั่นเอง เปิ้นว่าข้อคิดเรื่องนี้ เปิ้นว่า วิธีป้นภัยคือการตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแน่ มันจะมาลายได้อีนะเนาะ เพราะว่ามันแต่งตายดู แกล้งแต่งแกล้งตายว่ะ อันนี้เรื่องหยังเนี่ย อันนี้เอาแล้วฮะ เดี๋ยวก่อนเด้อ อันนี้ อันนี้จะว่านี่แถมกำเนอะ ศรัทธาเนอะ ราโชวาทชาดก วิถีของราชานี่จะปิ้นจะใด วิถีของพระราชานี่จะปิ้นจะใด ลองฟังผ่อนะลุงเนอะ วิถีของเปิ้นนะ ณ เช ตุพนวิหาร พระเจ้าปเสนทิโกศลเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อกราบทูลถามเกี่ยวกับการตัดสิน คันคอว่ะ สุมานะลุงเนอะ เปิ้นว่าไปเฝ้า เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อทูลถามเกี่ยวกับการตัดสินคดีความ ในเรื่องอคติเนี่ย พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสชาดกเรื่องนี้หื้อฟัง มีความว่า ในอดีตพระตถาคตของเฮาเนี่ยเสวยพระชาติปิ้นโอรสของพระเจ้าปาราณสีเนอะ เมื่อว่ามีวัยยาเจริญวัยใหญ่หน้ากล้าบานขึ้นมา อายุได้ 16 พรรษา คือ 16 ปีอะ ก็ได้ขึ้นครองราชย์ว่ะนะ ปกครองแผ่นดินโดยราชธรรม และบ่ดำเนินนะ เปิ้นว่า และไม่ดำเนินพระราชหฤทัยโดยอคติสี่ ก็คืออคติสี่ ก็คือสิ่งบ่ดีนะ อยู่มาวันหนึ่งในขณะที่พระองค์กำลังกลับสู่วัง ก็สวนทางกับราชรถของพระเจ้าพัลลิกราชว่ะ สองคนนี่มีทิฐิสูงเหมือนกันนะ ก็คือต่างคนก็ต่างเป็นพญาเจ้าเมืองเนี่ยเนาะ พระราชาแห่งเมืองโกศล กษัตริย์ สองพระองค์นี่เปิ้นมีวัยวุฒิเต้ากันนะ อาณาเขตบ้านเมืองแล้วก็สมบัติเสมอกันนะ คือมันเต้ากันนะ ทำหื้อบ่มีไผถอยรถหื้อไผเนอะ นะ มันปะกันกองกีดดู ไผจะถอยก็บ่ถอยอ่ะ เอ้า กูก็ปิ้นราชา เปิ้นก็ปิ้นราชานี่นะ ต่างคนต่างมีทิฐิเนาะ ไผมันถอยหื้อกันดู นะ ปะกันกองกีดนี่ นะ ทำหื้อไผบ่ถอยหื้อไผ จนกระทั่งพระเจ้าปาราณสีนะ ลองเปรียบเทียบโดยคุณธรรม พระเจ้าพัลลิกราชกล่าว พระองค์เอาชนะคนดีโดยการประพฤติ ดี นี่ เอาชนะที่คนบ่ดีโดยการประพฤติบ่ดีว่ะนะ แต่พระเจ้าปาราณสีนี่เปิ้นกล่าวอย่างเดียวเนอะ เปิ้นกล่าวว่า พระองค์เอาชนะคนประพฤติบ่ดีโดยการทำดี นี่ ทำหื้อพระเจ้าพัลลิกราชเลื่อมใสว่ะ เลื่อมใส ยอม จึงยอมถอยราชรถ ถอยออกมาหื้อพระเจ้าปาราณสีเดินทางต่อไป นี่ เรื่องนี้ก็จบลงไป ก็บ่หมดนะ ในกาลต่อมาสารถีของพระเจ้าพัลลิกราชนั้นก็คือพระโมคคัลลานะ นี่ ส่วนว่าพระเจ้า พัลลิกราชนี่นะ ก็คือพระอานนท์ในกาลบัดนี้แหละ สารถีของพระเจ้าปาราณสีนั้นก็คือพระสารีบุตร แล้วก็พระเจ้าปาราณสีนั่นก็คือองค์พระตถาคตนั่นเอง ข้อคิดเรื่องนี้เปิ้นบอกว่า ผู้มีศีลย่อมมีแต่คนเคารพ นี่ ศรัทธามีศีลมีธรรมกันเนาะ อันนี้ก็จบลงไป ศรัทธาญาติโยมเนาะ ปิ้นเรื่องปิ้นราวไปเนี่ย ปิ้นนิทานธรรมะในชาดกพ่องก้า เนี่ย ก็เอามาเล็บๆ แล้วก็มาเล่าสู่จู้กันฟังเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เอาอันใดมาแถมนี่ เวลาตุ๊ลุงก็ยังหลายอยู่ เดี๋ยวก่อนเน้อ เวลาตุ๊ลุงก็ยังมีหลายอยู่ ก็ประคับประคองไป ประคับประคองไปจนถึงปุ้นนะกะ จนถึงกล่าวข่าวสารงานบุญเนาะ เอานี่มาว่าแถมกำหนึ่งก่อน ศรัทธา บางทีตุ๊ลุงก็ว่าซ้ำว่าซาก็สุมาด้วยนะลุงเนอะ อย่างเฮาฟังเพลงไง กำเดียวก็เพลงเก่าเนี่ย เปิ้นบอกว่าคติธรรมเนอะ ขยัน ขยันคือขักคือหมั่นเนี่ยอันเดียวกันนะ ขยัน ขัก หมั่น คือ แล้วก็ฮู้จักเก็บ ถ้าว่าได้เงินได้คำมาก็เก็บหอมรอมริบ ยิ่งยุคนี้สมัยนี้นะ ศรัทธา โอ้ย เข้าของเงินคำหาเขียม ตุ๊ลุงมาฟังข่าวตี้หั้นตี้นี่นะ โอ้ เปิ้นเข้ากรรมได้ตั้งแสนสองแสน พอดีแล้ว บ่ฮู้ตั้งหมื่นตั้งแสนไปหาได้ง่ายๆ นี่นะ ยุคนี้สมัยนี้นะ ขยันฮู้จักเก็บไว้นะลุงเนอะ ใจ๊เงินลอ ใจ๊เงินหื้อมีคุณค่า ใจ๊เงินหื้อมีคุณค่าอย่างใผเนี่ยฮะ โอ้ ตุ๊ลุงฟังนะ ก็มีลูกน้องสี่คนน่ะ ไอ้นี่เปิ้นปิ้นคนตางเมืองนอกปุ้นน่ะ ต่างด้าวเขานะ พุทโธ ก็อันเขาก็เยียะก๋านดีแต๊ ปิ้นเดือน ปิ้นเดือนน่ะ ตี้นี้ได้เงินเดือนเงินดาวมาแล้ว เงินเดือนก็บ่ใจ้ถึงหมื่นนะ 4-5 ปันนี่กะเนาะ ไปเข้าร้านว่ะ ไปเข้าร้าน ไปกิ๋น ไปแอ่วกั๋นนะ ตึงเดือนนี่เสี้ยงหมดว่ะ โอ้โห เขาเยียะบ่เก็บงำไว้ เยียะบ่ฮู้คุณค่าของเงินพ่องเนาะ ก็เยียะก๋านนี่โหดำโหแดงนี่ แล้วก็เอาไปกิ๋นหลิ้นในคืนเดียวนี่เสี้ยงหมดว่ะ เนี่ย กิ๋น บ่ใจ้หลิ้น มันขึ้นว่าเอี้ยมอะ หลิ้นนี่มันได้กิ๋นนี่ อิ่มต๊องนี่ กิ๋นติ๊กๆ ยามบ่มีก็แผบต๋ายิบๆ ใจ๊เงินหื้อมีคุณค่านะลุงเนอะ เก็บออมไว้ ได้เงินเดือนเงินดาวมานะ ก็จะไปหื้อใผ เอาเก็บเอาฝากไว้กิ๋น ซื้อกิ๋นยูกกิ๋นยาพ่อง เวลาเฮามีนะ ยังแควนหน่อยนึ่งนะ เฮาบ่ได้ปึ้งลูกปึ้งเต้า เอาไว้ เก็บไว้ เก็บจอง เวลาเฮาบ่มี แบมือขอลอ กว่าจะได้มาก็แสนยาก ก็ว่าก็หื้อ 20 ลอ เนี่ย 20 นะ มาซื้อหยัง เม่งกำยังบ่ได้เลยเนี่ย สตางค์ 20 บ่ใจ้ประมาทเงินนะ เนาะ คนขี้จิ๊ ไผตึงบ่ถามหา คนมีผญา ไปไหนตึงบ่กั้น มีเงินแล้วบ่ใจ๊บ่สอย กองเต้าม่อนดอย ไผบ่อวดอ้าง คนขี้จิ๊ ไผบ่ถามหาเนอะ ศรัทธา แล้วก็รับผิดชอบต่อหน้าตี้ นี่ ศรัทธา อี่แม่เขา ลุงเขาก็ เวลาลูกเต้าก็ไปเยียะก๋าน ก็ผ่อหลานอะเนาะ ทำหน้าตี้เนาะ บ่ทุจริต รับผิดชอบต่อหน้าตี้ เลี้ยงหลาน เลี้ยงเขาแล้วไป่ปอ เลี้ยงลูกเขามาตวยนะ ก็เป๋นธรรมดาเนาะ อย่างครูอะ ครูเปิ้นสอนป้อสอนแม่เขาแล้ว สอนลูกเขา สอนหลานเขาเนาะ กว่าเปิ้นจะ เกษียณอายุนี่นะ สอนปอลูกปอหลานว่ะนะ สุมาเนี่ยวันนี้ไอลอ แล้วก็มีใจ๋ฮักกับการงานที่ทำนี่ มีใจ๋ฮักแต๊กับการงานที่ทำนะ ศรัทธาญาติโยม อย่างตุ๊ลุงก็ถือว่าอัน เฮาไปเข้ากรรมอะเนาะ ก็ยังปิ๊กมาอยู่อะเนาะ เพราะว่าเฮาก็ฮักในการงานที่ทำ ก็เฮาบ่ออกแล้ว โอ้ เฮาฟังกำคนเฒ่า เปิ้นก็โหยหาใค่ฟังเนี่ยกะเนาะ ก็เวลาวันนี้วันจันทร์เนาะ ตุ๊เจ้านั้นจะออก บ่ออกสักกำอะ ผิดหวังไปอะ วันคาร ครูบาอาจารย์ตุ๊นั้นจะออก บ่ออกสักกำก็ผิดหวังไปอะนะ วันการ วันปุธก็ได้ วันพัดนะ ตุ๊ลุงก็พยายามไปเข้ากรรมนะ น้องกี่ดีว่ามันจะของไก่เหมือนกันนะ แล้วก็ปิ๊กมาอะ ปิ๊กมาก็กำเดียวกันจบรายการก็หลานมาฮับไป ก็ไปแท้หมดเนี่ยกะ ฮักการงานที่ทำ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่จริงนี่ก็ตุ๊ลุงก็อู้ไปนะ มีสาระประโยชน์อะไร แต่ว่ามันใจ๋ฮักมันได้ นะ เปิ้นฟังหัวมันเข้าใจ๋อะนะ แต่ตุ๊ลุงก็เปิ้นมอบหมาย ครูบาอาจารย์มอบหมาย สนองงานครูบาอาจารย์ ก็ทำหน้าที่ที่เนี่ยนะ จนเต็มที่ ซื่อสัตย์ต่อคนฮักนี่ ฮักแปงกัน ฮักแปงแฝงใฝ่ มีน้ำใจ๋กับหมู่มิตร มีน้ำใจ๋กับหมู่มิตร ญาติมิตร ปี้น้อง บริวารญาติมิตรนี่นะ ก็มีน้ำจิตน้ำใจ๋ เขาตุ๊กข์ผานอับจ๋นกั้นอยากก็หื้อเขาไป แบ่งปันกันไป ศรัทธา แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ๋ อย่างเปิ้นไปแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ๋ ปี้น้องตังลูกหลานบนดอยพ่องก้าอี้นะเนาะ แบ่งปันกันไป แล้วก็บ่ลืมคุณผู้มีคุณ นี่ ไผไปลืมเน้อ แล้วก็กตัญญูต่อป้อต่อแม่ อันนี้แต๊ๆ อะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ พระคุณของป้อของแม่ ป้อนี่มีคุณอยู่ 21 แม่มีคุณ 12 ว่ะ เปิ้นว่านะ เต้าเดียวกันโน้ มันปิ้งอะเนาะ 12 กับ 21 อะ กันแต่ว่าไผ เดียวว่าเลี้ยงป้อเลี้ยงแม่ บ่มีทางตกต่ำว่ะ มีทางตกต่ำ นับวันยิ่งเจริญขึ้นไป โอ้ บางคนเนี่ยถอกขี้ถอกเยี่ยว ผ่อป้อผ่อแม่ ยามเมื่อเปิ้นเจ็บปิ่นยินอุ่น ส่งโฮงยุกโฮงยา ปิ๊กมาก็มาผ่อดูแลใจ๋ใส่ ใจ๋ใส่ในการที่ว่า ป้อนข้าวป้อนน้ำเจ็ดเนื้อเจ็ดโตอี้นะ เปิ้นว่าลูกคนนั้นนี่มันตึงตกผานกั้นอยากเด้อ บารมีนั้นอาจจะมาส่งเสริมเฮาให้อยู่ดีมีสุขกันเนาะ อันนี้ก็เป็นคติธรรมคำคมเน้อ ที่ตุ๊ลุงเขียนไว้ เขียนไว้หลายอย่างอยู่ เพราะว่าเวลาเปิ้นส่งมา ชาวเดียวกันเอาไว้ในหั้นมันก็หาย แล้วเฮาก็เขียนไว้ เขียนไว้แล้วก็เอามาเล่าปิ๋นเตื่อ แต่ก็ซ้ำเก่าซ้ำใหม่พ่อง อย่างเปิ้นว่าเจ็ดดีนะ มีหยังพ่อง เจ็ดดีนี่ทำให้ชีวิตเฮาดีขึ้นมา ถ้าว่าเฮามีดีถึงเจ็ดอย่างเลยนะ หนึ่ง จิตใจ๋ดี จิตใจ๋ดีนี่มันก็เป็นบุญนะ จิตใจ๋ดีเป็นบุญ จิตใจ๋ขุ่นเป็นบาปนะ น้ำขุ่นเอาไว้ตังใน น้ำใสเอาไว้ตังนอกเอ้ยเนาะ น้ำขุ่นนี่มันบ่ดีกินโดย แต่น้ำใสนี่มันดีกิน ก็คือจิตใจ๋ดีนะ สอง ความคิดดี คิดสร้างสรรค์ คิดที่มีประโยชน์ คิดไปตัง น้ำตังธรรม ตังบุญตังกุศลเนี่ย คิดดี พูดดีก็อู้เรื่องที่มีสาระนะ ปิยวาจา อู้ม่วนจ๋าหวาน อู้เรื่องน้ำเรื่องธรรมนี่นะเนาะ สี่ ทำดี ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ก็ทำไปเต๊อะนะ ทำดีนี่ไผ ทำก็ได้ ถ้าว่าจิตใจ๋ใฝ่ทำนะ ทำดีนี่มีหลายอย่างนะ เวลาว่าคนเฒ่าจะข้ามตางถนนนะ โอ้ รถนักอะ กำเดียว จูงแขนคนเฒ่าไป ตะรถหื้อมันจอด แก้วมันแตกนะ กลัวเขาย่ำถูกเนี่ยนะ เก็บ เก็บ เก็บไปใส่ถังขยะ ก็คือทำดีละนะ ข้อที่ 5 อารมณ์ดี นี่ อารมณ์นี่สำคัญนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จิตใจ๋เฮามีอารมณ์ หยังก็บาลีเปิ้นว่า เปิ้นมีบาลีคำๆ นะ อารมณ์ดี อิฏฐารมณ์กับอนิฏฐารมณ์ อิฏฐารมณ์คือ จิตใจ๋ที่ดีอะนะ มีอารมณ์ดีกันเนาะ อนิฏฐารมณ์ก็อารมณ์ที่บ่ดีกันเนาะ แล้วก็ข้อที่ 6 คบคนดี ไปจะไปเยียะอย่างงานลูกเศรษฐีมันเจ้าเด้อ เปิ้นมาตีสนิทกันเนาะ ตีสนิทกับเปิ้น โอ้ คบกันก็เอาไปกันตังอบายมุขนะเนาะ ไปเข้าบ่อน ไปกินไอ้อือไอ้น่ะ ทำเสียข้าวเสียของ แล้วก็ขายไฮ่ขายนา ขายตี้ขายตาง ขายบ้านขายจอง แม้แต่เสื้อผ้านุ่งก็ขายอะเนาะ เศรษฐียังขายเฮินอะ เอา ข้อที่ 7 แบ่งปันดี มีหยังก็แบ่งปันไป ศรัทธาญาติโยม แบ่งปันแบ่งหยังกันไป อันนี้ก็คือ เจ็ดดีเนอะ ศรัทธาเนอะ ฝากฝังไว้กับพี่น้องศรัทธาญาติโยมตังหลาย ได้กินได้ตานกันไปใจ้ๆ ต่อไปจะได้ประกาศข่าวสารงานบุญสักเล็กน้อยเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ประกาศข่าวสารงานบุญ ในวันนี้กันเนอะ ศรัทธาญาติโยมเนอะ วันนี้นี่เปิ้นก็จะมีการพระราชทานเพลิงศพปู้นวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม ครูบาพรรณนี่อายุเปิ้น 94 ก็ฮะเนาะ พระครู ครูบาพรรณนี่นะ เปิ้นก็จะได้พระราชทานเพลิงศพวันนี้เนอะ พระครูพินิจสารธรรม หรือว่าครูบาพรรณ พรหมเสโน เนาะ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทห้วยต้ม อำเภอลี้ปู้นนะโยมเนอะ เปิ้นอยู่เมืองลี้ปู้น ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของครูบาเจ้าวงศ์ ครูบาวงศ์ แล้วก็เปิ้นก็ดำรงตำแหน่งมาเมินน่ะ เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลพ่อง เฮาไปผ่อเปิ้นถ่ายภาพนะ โอ้ย พี่น้องปกาเกอะญอนี่ เปิ้นเลื่อมใสเนาะ เปิ้นหาม เปิ้นแห่ครูบากัน ตุ๊ลุงก่อนนี่ไปจ้วยท่านพระครูเตื่อนึงกะ ตอนนั้นนี่เปิ้นจะมีงานเนี่ยนะ แล้วก็ท่านพระครูศรี พระครูศรี อันเนี้ยนะ ติ่งก่อนเปิ้นอดีตเจ้าอาวาสวัด เปิ้นไปอยู่พระบาทตากผ้านะ มหาธีรวัตรนี่ก็ฮะเนาะ ก่อนนี้ไปจ้วยงานเปิ้นน่ะ เปิ้นนั้นที่วัดพระบาทห้วยต้มบ่กะ กลางคืนนะศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เปิ้นได้แห่ก้องแห่ก๋องคืนฮุ่งเลยนะ ถ้าจะมีปิ๋นโหมด ปิ๋นโหมดเนอะ โหมดหนึ่งแล้วก็แห่แม่นกะ โหมดหนึ่งย่าง โหมดหนึ่งแห่ ก็แห่คืนฮุ่งอะนะ แล้วก็เปิ้น โอ้ เปิ้นมังสวิรัตินะ เปิ้นจะกินจิ๊นกินเนื้ออย่างนั้นลงเนอะ จนว่าหมู่บ้านรักษาศีลห้านี่ได้ที่หนึ่งของประเทศอะ อันนี้วัดพระพุทธบาทห้วยต้มเนอะ ศรัทธาเนอะ วันนี้เป็นวันอันยิ่งใหญ่ วันนั้นก็ครูบาเจ้าบุญจุ้มเปิ้นมาไหว้ศพของครูบาเนาะ ครูบาพรรณนี่นะ ศรัทธา เมื่อก่อนเนี่ย 4-5 ปีที่แล้วกันเนาะ ตุ๊ลุงก็เคยไปจ้วยงานครูบาหล้านะ วัดผาเงิบ เปิ้นก็หามเนาะ เปิ้นก็หามครูบาพรรณเขาก็อะนะ ครูบาหล้านี่เปิ้นไปสายครูบาโล ไปหมดอะ ครูบาดอนกับครูบาเขาเนี่ยเปิ้นมาหมดอะ ครูบาแก้ว ปู้นก้าเนี่ย เปิ้นจะหามกันมาน่ะ หามเข้ามาวัดนะ โอ้ ขบวนอันใหญ่เขาเลยแหละ ฉะนั้นก็วันที่ 19 วันนี้เนอะ ที่วัดพระพุทธบาทห้วยต้ม นะ เป็นวันสุดท้ายแล้ว ครูบาอาจารย์เขาก็เสี้ยงไป เสี้ยงบุญไปเนาะ แล้วก็มีแถมตี้หนึ่ง อำเภอบ้านโฮ่งนี่นะ ก็เปิ้นจะมีวันที่ 22 มกรากันเนาะ ที่วัดป่าป๋วยเนอะ อำเภอบ้านโฮ่งนี่เปิ้นก็มีงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูวิมลภูริทัตน์ อดีตเปิ้นเป็นเจ้าคณะอำเภอบ้านโฮ่งเหมือนกันเนอะ อันนี้นะ ศรัทธา อันนี้ก็งานบุญยิ่งใหญ่เหมือนกันเนอะ ไปรวมทำบุญด้วยกัน เปิ้นเรียกว่าไปปูจาผ้าบังสุกุลก็ดี ปูจาหลัวไม้เงินหลัวไม้คำ ไปส่งสะการตานคาบครูบาอาจารย์นี่ อานิสงส์แฮงเนอะ ศรัทธาเนาะ ก็ปากันไป แล้วก็วันนี้เหมือนกันนะ ที่วัดเหล่าป่าตาล อำเภอแม่แจ่มนี่เปิ้นก็จะแห่พระเจ้าตอกสานเนอะ ขบวนอันยิ่งใหญ่ ก็ครูบาอาจารย์เขาก็ไปจำวัดไปนอนหั้น ตั้งแต่พระครูอภิวัฒนวิกรมเขา พระครูสุเมธ พระครูกัลยาณปราโมทย์เขาเนี่ยหลายก็หลายตุ๊น เปิ้นก็ไปนอนเต็นท์นอนตูบ โอ้โห เปิ้นลายมือผ่อเนี่ย โอ้โห เป็นที่ ม่วนนี่แหละนะ สงบเนอะที่วัดหั้นนะ ศรัทธา เปิ้นจะมีการแห่พระเจ้าตอกสานในวันนี้นะ ที่วัดเหล่าป่าตาลนะ แล้วก็วันนี้เหมือนกันเนอะ 19 ถึง 28 นี่ก็ อันนี้งานของคณะพระนิสิต มจร จากลำปางพู้นนะ เปิ้นก็ มีการธรรมยาตรา เปิ้นเข้าปริวาสเข้ากรรมกันมากะ ศรัทธาเนอะ ก็ถ้าว่าตังนี้บ่ผ่านก็บ่ได้นะ คะแนนนี่นะเนาะ พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตี้เปิ้นปิ๋นนิสิตนักศึกษานี่เปิ้นก็จะได้เข้าปริวาสเนาะ ปฏิบัติธรรมกั๋น อาจ๋ารย์ต้านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ คืนแล้วเปิ้นไปนอนป่าเห้ว นอนป่าเห้วบ้านฟ่อนวะ เปิ้นไปนอนป่าจ๊า แล้ววันนี้เปิ้นจะธรรมยาตราเดินบิณฑบาตเด้อ ไปตางเกาะคาปู้นนา ศรัทธาเด้อ ก็ใส่บาตรกั๋นเด้อ ใส่บาตรกั๋น แล้วก็เมื่อค่ำเมื่อคืนนี่เปิ้นก็จะมีก๋านแสดงธรรมนะ พระครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นก็จะไปแสดงในวันตี้ 21 นะ 21 พูกมื้อนี่กะ พระครูสุเมธก็จะไป ต้านมหาสมชายก็เตสน์นะ พระครูสุเมธก็เตสน์ แล้วก็ครูบาอาจ๋ารย์ตังหลายก็หลายตุ๊นเนาะ ไผจะไปฮับน้ำปานะก็ดี 3,000 นี่กะ โอ้โห คนหลายโด ภัตตาหารเพลเนี่ย 10,000 เน่อโด มหาสมชายก็ฮับเพลแถม 10,000 เน่อโด ฉะนั้นก็ไป รวมกั๋นเน่อ ศรัทธา ครูบาอาจ๋ารย์เปิ้นประพฤติวัตรปฏิบัติธรรมกั๋นนะ เปิ้นก็มีงาน มีก๋าน แล้วก็มีงานต่อไปนำ ศรัทธาญาติโยม ต่อไปก็ในวันตี้ 21 เน่อโยมเน่อ 21 มกรานี่ก็เปิ้นจะมีงาน มีงานยกจ้อฟ้าวิหาร แล้วก็สืบชะตาอายุวัฒนมงคล ต้านเจ้าอาวาสวัดมงคลวารีหนองหายเนาะ ต้านพระอธิการวุฒิ ประภาโส ครูบาก่ำเน่อ ก็เวลา 9 โมงเป๋นต้นไป ไผจะไปออกโฮงตานก็ดี ไผจะไปฮับสังก็ดี ไผจะไปฟังซอก็ดี ก็ไปเน่อ วันตี้ 21 นะ มกราตี้วัดมงคลวารีนะ หนองหายเน่อ 21 วันค่ำเอานะ ไป 16 ถึง 21 นี่ก็งานเข้าก๋ำปฏิบัติธรรมตี้ข่วงแก้วอารามตังสาม วัดแม่ฮ้องไคร้นะ ตำบลป่าเหม่งกั๋นเนาะ ดอยสะเก็ดนะ ในเมตตาธรรมอาจ๋ารย์พระครูชลทานพิทักษ์ ครูบาแดงเน่อ ก็เปิ้นก็มีก๋านเข้าก๋ำก๋านออกก๋ำวันตี้ 21 วะนะ แต่ 16 ถึง 21 อะ แต่ตุ๊ลุงก็ลักจดไว้นะ ต้านมหาก็ไปจ้วยงานอยู่ แล้วก็ 17 ถึง 22 นี่ก็เข้ามาได้ 2 คืนวันนี้เนาะ ตี้เข้าก๋ำ สส หรือว่าสำนักสงฆ์ ธรรมวัตรวิมลมังคลาราม ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซางเน่อ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจ๋ารย์พระครูวิรุณสุตตการ เจ้าคณะตำบลเนาะ ตะปีศิษย์เขานี่ ป้อหลวงการุณ แก้วเซ็ง ป้อหลวงวงเขา ป้อหลวงแก้วเขานะ เปิ้นก็เข้าก๋ำกั๋นมา จะออกก๋ำปู้นน่ะ วันตี้ 22 ปู้นเน่อ ศรัทธาเนาะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะไปอะ นะ ออกรายก๋าน จบรายก๋านก็ไป เดี๋ยวนี้เปิ้นก็ได้สวดมนต์แล้วกะ สวดมนต์กั๋นละ ก็ในวันตี้ 17 ถึง 22 เน่อ ตี้สำนักสงฆ์ธรรมวัตรวิมลมังคลารามเน่อ ตำบลนครเจดีย์นะ โอ้ บ้านเจ้า ว่า เปิ้นก็ปลุกตานขันข้าวกั๋นหนักขนาดเหมือนกั๋นเน่อ เปิ้นแป๋งวิหารน่ะ ครูบาเทืองเนี่ยเปิ้นไปก่อเก๊าหื้อเน่อ ศรัทธาเนาะ ต้านครูบาเจ้าเทือง นาถสีโล วัดเด่นสะหลีเมืองแกน เปิ้นไปปิ๋นเก๊าปิ๋นก๋านก่อร่างสร้างแป๋งขึ้นมา แล้วก็วันตี้ อันนี้ก็ทำบุญ โอ้ ไก๋อยู่เนาะ ไก๋อยู่ อันนี้ก็ได้ประกาศเลยกันเนาะ มันไก๋อยู่ กุมภามีนาก็มีก๋านมีงานเน่อ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย หลังจากตี้เสี้ยงเดือน 4 แล้ว เดือน 5 ออกมาก็จะมีงาน มีงานปอยหลวง ปอยลาม ปอยล้อ มาป๋าเวณีกั๋นต่อไป ประเพณีตี้หั้นตี้นี่กั๋นต่อไป กิ๋นกิ๋นตานตานไปสุดปี๋ ศรัทธาญาติโยม บึดก็วัดนั้น บึดก็วัดนี้กะ ตี้ก๋านทำบุญมีปะเลอะปะเต๋อเน่อ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยม มีงานมงคลตี้ไหนก็ปากั๋นไป ปากั๋นไป เดี๋ยวนี้ก็จะหมดงานเข้าก๋ำ หมดงานเข้าก๋ำก็จะมีงานต่อแถม ก็คืองานประเพณีต่างๆ วัดต่างๆ ตวย งานปอยหลวงปอยลาม มีหลายตี้เน่อ ปอยหลวงปี๋นี้นะ เพราะว่าเปิ้นตุ๊ดกั๋นมาหลายปี๋เนาะ สองสามปี๋ อย่างงานเข้าก๋ำนี่กะ ศรัทธา งานเข้าก๋ำก็มีหลายตี้ ปี๋แล้วปี๋ซืนนี่ก็เฮาบ่ได้จัด มันตุ๊ดกั๋นมาหลายปี๋อะนะ ตุ๊ลุงก่อนจะตักตังไลน์สักหน่อย กำลังเปิดมือถือนี่เน้อ ศรัทธาเนาะ ในวันพูกนี้ก็ออกรายการอยู่เน้อ ศรัทธา พูกเจ๊านะ พูกเจ๊าก็จะมาอยู่ แล้วก็วันเสาร์ก็เป็นวันทำกิจกรรมเนาะ แม่ทองคำ พรหมมินทร์ก็ตักมาเนาะ จากอินทขิลแม่แตง กลุ่มคลื่นสีขาว 1 39 แล้วก็ชมรมสกาย 80 แต่คือแล้วเดี๋ยวบ่ได้เช็ควอสักอย่างนะ ใครรับเจ้า บ่รู้ ประเด็นธรรมเอก วัดราชเนาะ แล้วก็มีแม่ศรีนวล โอ้ ศรีนวล ศรีจมเขานี่ก็ฟังกันอยู่ก้าเนาะ พี่น้องแม่อาย เดี๋ยวเปิ้นโทรมาสักเถอะ โยมเกษณีก็ดี แล้วก็พี่น้องตางบวกค้าง สันกำแพง สาธุ สาธุ ฟังเสียงเพลงม่วน เสียงธรรมม่วน ปี้อ้ายบรรจง กันทวงศ์ อันนี้ปี้อ้ายใต้หัวเนอะ กราบไหว้สาตุ๊ลุงครับ ฟังอยู่เนอะ เหมือนเดิม เหมือนเดิม ไอ้หรอ ปี้อ้ายใต้หัวนะ อยู่น้ำดิบเหนือ น้ำดิบเหนือนี่ก็เขตของท่านพระครูปลัดทนงชัย อาภรโณ พระครูป้ายแดงเขาเนาะ เปิ้นได้เป็นพระครูแล้วเนอะ อ้าว แล้วก็แม่แดงอัมพรนี่เปิ้นอยู่แท่นดอกไม้นะ จอมตอง เปิ้นไหว้สาฟังอยู่เจ้า แล้วก็มีแม่สุทัศน์ ดีมูล อันนี้เปิ้นอยู่ปู้น แสนพรหม ทุ่งปี แม่วางปุ้นนะ แม่จิรพันธ์ โมป้อ อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้น แม่ขะจานปุ้นนะ หนองบัว แม่ขะจานปุ้น กราบไหว้สาตุลุง ฟังเพลงม่วนดี ฟังธรรมละม่วนเน้อ โยมนวลนิชา วชาติ อันนี้ก็ฟังอยู่ โอ้ แม่ครูทองคำ ทิวงค์คำ อันนี้ก็ คนอู้ยังไม่เข้าใจ คนฟังจะเข้าใจเหรอ ตุลุงว่ามันจะเอากะ ลองฟังจ้างอะ ฟังฮู้นะ ตุลุงว่าไปก็ลุงยังฮู้เนี่ย ไม่เข้าใจอะ วันนี้ก็ยังมีบุญแถมวันหนึ่งเนอะ แต่มีลมหายใจนะ ขอบคุณแม่ครูทองคำเนอะ ทิวงค์คำ จาก เสาหิน ศรีบัวบาน แล้วก็โยมยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย อันนี้เปิ้นอยู่แม่โยกเนอะ แม่โยกนี่ก็อยู่ในกลางเวียงเจียงใหม่ สาธุ สาธุ ฟังอยู่เจ้า ต้านเจ้าอธิการวิชา สุจิณโณ ตุปี้ชาเฮานะ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาลเนอะ วัดครูบาจรจันทรังสี อันนี้เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิ ศิษย์กตัญญู ปีนี้เปิ้นได้รับเป็นพระครูเนอะ พระครูใหม่ป้ายแดง มีหลายวัดด้วยเนี่ย พระครูใหม่ป้ายแดง วัดโบสถ์น้ำดิบ วัดป่าตาล แล้วก็วัดบ้านเวียง ตุปี้พลก็ได้นะ พลนะ ตุปี้พล จิรปุญโญ จื่อมันจะงามนะ ลืมไปละ พลมาทางสายได้หล่อนี่ก็ปุ้น ตุปี้เดช จิรเดช อนาลโส อันนี้เปิ้นก็อยู่วัดยางครามเนาะ เอิ้นไปตางพระครูสุทัศน์ กันทวังค์ ด้วยเนอะ พระครูสุทัศน์นี่ก็เป็นมัคนายกเนาะ ของวัดป่าตาล ไอ้พลบ้านแซมเขา พระอาจารย์นิพนธ์ อาจารย์นิพนธ์นี่เปิ้นก็ อยู่วัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะ อันนี้ก็เปิ้นฟังกันอยู่เนาะ ขอบคุณเนอะ ที่เปิ้นตักมาตังหลาย ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุลุงก็ได้ตักไปตังหลายกัน บางเตื้อบางทีนี่ก็ไม่ได้ตักสักกำ ก็จะไปลืมเด้อ วันนี้นะ ธรรมยาตรา เจ้าหันท่านมหาสมชาติมากำเนาะ เปิ้นตักมาตังหลาย เปิ้นจะว่าหยังจ๊ะ อาจารย์นิพนธ์ ขอโทษนะ ก็นึกว่าท่านมหาว่ะ ท่านมหาเปิ้นจะเดินบิณฑบาตเด้อ วันนี้จากบ้านฟ่อนไปตามหน้าหนตางก็เกิดใส่บาตรนะโยมเด้อ เกิดใส่บาตรกัน อ้าว สายแรกมาแล้ว ตังใดจ๊ะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ป้าน้อยเน้อ อันพระครูศรีเดิมเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอดีตวัดหนองสร้อยนะเจ้าเนาะ เพิ่นเป็นนักปฏิบัติธรรมนะเจ้า แล้วก็ปี 48 นำเฮาเข้าไปปฏิบัติธรรมที่วัดบ้านปางเนาะ ปีแรกนะเจ้า ตอนนั้นครูบาอายุ 128 นะเจ้า ยายขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะเจ้า ที่มาร่วมทำบุญเข้ากรรมสุสานบ้านดอนเจ้า ได้เงินอยู่ 1,002,200 บาท ถ้าสมมุติว่าได้ปลาย 5,000 ขึ้นไป ยายก็จะเฉยๆ ไว้นะ ทีนี้ได้ 2,200 มันทำให้ยายเกิดปีติ คือจะเกิดปีติ ยายชอบทำบุญร้อยแปดพันเก้าเนาะ ทีนี้ยายก็ฮอมสังฆทานไป 1,009 บาท จะต่อร้อยนะ แล้วก็ตั้งตุนตานสายตานแตนแถม 1,009 บาท แล้วก็เป็นเจ้าภาพร่วมกัณฑ์เทศน์เปิ้นแถมคืน 1,009 บาท รวมแล้วก็เฉพาะตุนนี่ก็ 3,027 บาท มันก็เกิน 2,000 กับ 200 เนาะ ก็ทำเกิดปีติว่ามันครบล้านนะเจ้า แล้วก็ทำบุญร้อยแปดทำหลายอย่างอยู่นะเจ้า เจ้า ก็สาธุอนุโมทนาโตยกันนะเจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า กำว่าแถมเงาะนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าอีกแล้วนะเจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน การเข้ากำนี่ เขตอำเภอป่าซางนี่ยกหื้อตำบลแม่แรงเนี่ย เปิ้นได้เป็นล้านๆ นะศรัทธา โอ้ กาตำบลแม่แรงนี่ กาบ้านแต่ละบ้าน เปิ้น โอ้ เปิ้นปิ้นกันเนอะศรัทธาเนอะ เปิ้นปิ้นกัน ตำบลแม่แรงนี่ ปิ้นหนึ่งในอำเภอป่าซางก็แล้ว เจริญปอน เจ้า โยมเจ้า โยมแม่เจ้า แม่จันสี แม่จันสี สุขาเนาะ เจ้า แจ่งหัวลิน ยินดีแม่เด้อแม่ เจ้า บุญฮักษาเด้อ วันนี้ยังแควนหน่อย อากาศป้อนหนาวนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง อ๋อ แม่จันเลื่อนใสมาแล้ว ขอสาธุโตยแม่น้อยเด้อ ได้แต่ได้บาท อันตำปูนนี่อันแต่กันแม่ ตำปูนนี่ ศรัทธาเปิ้นจ้วยกัน ตึงไปในไปนอกเปิ้นปิ้นกันแต๊ ตุลุงไปว่าธรรมคืนเหรอ ปวดต้มปิ้นลาย ปิ้นลายเลย เพราะว่ามันจางนะ เปิ้นปันกินไปได้นานๆ นะ พระครูก็เอาไปเรื่อยๆ อ่ะ ผมอุตส่าห์มาถึงวัดนี่แล้ว จำปิ้นนะตุเนอ ขอเนี่ยไปโผดไปผายเต๊อะอ่ะ โอ้ เทศน์มันปิ้นลายเนี่ยเนาะ อันเอาทำอะไรโผดไปดูดิ ก็ไปก้ำไปจูเปิ้นเนาะ ไปก้ำไปจูเปิ้น สนองงานเปิ้น บรรยายอะค่ะ ตุ๊ลุงบรรยายเก่งแล้ว โอ้ ธรรมะวันนี้นะ ใคร่หื้อหนุ่มฟังนะ นั่นกันเนาะ เศรษฐียังขอทานอ่ะ เศรษฐีเลยกับตัวหล่อนจันทร์น่ะ คบคนผิดอ่ะเนาะ บ้านนอกนั่นก็คิดใจถึงว่าทำงานมาเดือน เราไปกินข้าวไอ้คำเดียว ก่อนนั้นน่ะกะ โอ้ มายะฮู้คุณค่าของเงินกับแล้วแต๊ โอ้ ตั้งหน้ามาเป็นเดือนอ่ะ นั่งกินข้าวกับจอย เงินเดือนมาไว้อย่างเก่า มั่วอยู่อะเนาะ แต่กะ มาต้องหัวนี่คนก็ขี้จิ๊เนี่ย แต่มีเงินนะ ก็คนตระหนี่ จิ๊ให้พ่อนะ จะจิ๊ตานนะ จิ๊เรื่องกินนะ โอ้โห จ่างกิน จ่างตาน จ่างเก็บ มันก็รวยกันนะ ตุ๊ลุงนะ แม่นๆ แต๊กะ แต๊กะ แต่ก็กินได้เสี้ยงหมดเหรอ มันก็เสี้ยงนะ ชัดเจนดีเนอะ เวงตาการ แม่จัน ยินดีหลายๆ ที่โทรมาเนาะ แม่จันเรือนใส เจริญปอน เจ้า ว่าไงเจ้าตุ๊ลุง แม่สุทัศน์อะ เจ้า วันนี้มาอยู่ตลาดที่อันแม่ริมเนี่ย โอ้ ได้ยินเพลงหมด ธรรมหมด มันฟังเพลงบ่ม่วน เจ้า บ้านเฮาบ่ได้ยินตุ๊ลุง เจ้า แล้วก็ฟังธรรมก็ไม่ได้ยิน นะ แม่ริมนี่จะได้ยินเพลง อ๋อ แม่นกะ เพราะว่าอันนั้นเปิ้นฟังทางฝายหินกะ เจ้า เนาะ ฝายหินได้ยินกะ อย่างเมืองฝางก็ดี ตางแม่แจ่มก็ดี มันได้ยินนะ เปิ้นเอาจับเวลาตี 3 แม่นละเจ้า แม่นละ อย่างแดนดินถิ่นล้านนาก็เหมือนกันนะ จับตี 3 แดนดิน แต่ถ้าว่าห้วยตองสัก ห้วยตองสักนี่ได้ยินตั้งแต่ตี 2 ครึ่งไป อ๋อ ตี 2 ครึ่งไป เจ้า ไอ้นี่สุดยอดแล้ว เพลงม่วน ก็กันตุ๊ลุงทองจบแล้ว ตึงต่อเพลงแล้วนี่ ตุ๊ลุงเปิดถ่าไว้แล้ว เปิดเพลงถ่าไว้แล้ว เพลงเก่าหมดอ่ะ อมตะนิรันดร์กาลกับเพลงเก่าเลยนะ มันม่วน แม่นน่ะ มันต้องม่วนหมดเนาะ มีสติสนใจเจ้า ยินดีหลายๆ เน้อ แม่สุทัศน์ ดีมูล นะ ไปอยู่ตวยลูกแม่ริม ตวยหลานเนาะ เจริญปอน อ๋อ แม่สุขแก้วอะ เจ้า แม่สุขแก้ว ศรีโพธาราม จ้ะ โอ้ ผ่านเป็นเดือนนะ มาจ่ายวันเดียว ไปถลุงไอ้วันเดียวว่ะ ยิ่งมีกำกึดให้ โอ้ ว่าสบายว่างจ้ะ เอาเหอะ ตั้งหน้ามาตึงเดือนน่ะ ไปถลุงไอ้คืนเดียวอ่ะ ก็น่ากะ โอ้ เขาให้เราออกตอนแต่ง ฟังของเนาะ นั่นน่ะ มันบ่ฮู้คุณค่าของเงินน่ะ โอ้ สตางค์เนี่ยมันอยู่ที่ยาก คำมันอยู่ที่แขน อย่างท่านมหาว่าได้กะ ก็กว่าจะได้เงินมากันเหื่อมันไหล ไคลมันย้อย จะได้มาเนาะ ของหาเข็มเนี่ย โอ้โห อันนั้นเหลือเนาะ น่ากะ ขอบคุณแม่สุกแก้วหลายๆเด้อ จ้ะ นมัสการ สาธุ สาธุ อ้าว วันนี้เสียงแม่สุกแก้วเสียเบาไปนะ เจริญปอน สาธุ ฟัง มีเสียงดังดีกันนะ แม่บัวพัดอ่ะ เจ้า ฟังเจ้า แม่ เจ้า บัวพัด ก็เลย ว่า แล้วก็เปิดเนาะ แล้วไปอยู่แก แล้วไปที่ไหน ตรงนี้จะแก้ นั่นก็ เป็นตุ๊ลุงนะเพื่อนนะ มาลุกกันละตุ๊ลุงเนาะ มันเตียวไกลเนาะ มันเตียวไกล โอ้ อันก่อนนี่ก็เตียวแต๊ๆ กับพ่อตัวเตียวไปดอยกว่า เอาไม้หกอ่ะ ไม่ นี่ไม่ได้ละ กันมอยก็ขี่ล้อครับนี่ แม่เฒ่าคนหนึ่งอ่ะ แม่เฒ่าคนหนึ่งอัน หาบกันตองมาว่ะ เขาขึ้นรถไปล้อเนี่ย เขาขึ้นล้อนะ ขึ้นล้อมา เฮ้ย หาบไปว่ะ ก็ไม่รู้ ยังบ่ตามไปหั้น ก็โกโง่นักว่ะ ยินดีแม่บัวพัดเนอะ ก็ไม่รู้ ก็ยังเมา หาบวางไปหั้น ไม่รู้ ถ้าหาบไปอ่ะ จนถึงบ้านว่ะ ยื้ออัน โกโง่นักว่ะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สุกแก้ว ศิลาพร ศรีเตี้ย บ้านโฮ่ง ละปูนเด้อ ได้ไหว้พระฟังธรรมเจ้าตุ๊ลุงแต่เช้าแล้วเด้อเจ้า นี่แม่สุกแก้วเนาะ เจ้า ศิลาพร ศรีเตี้ยเจ้า วันนี้มีบุญแหมวันหนึ่งตื่นขึ้นมา ก็ได้ไหว้พระฟังธรรมเจ้าตุ๊ลุงเด้อ เจ้า ขอบคุณหลายๆนะแม่เด้อ เจ้า กราบไหว้สาเด้อตุ๊ลุง สาธุ ติดตามตลอดเด้อเจ้า พูกก็มาอยู่ พูกก็จะเสาะธรรมมาเตดธรรมอยู่เนาะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่นะเจ้า แม่สายทอง เจ้า ตื่นตี 2 นี่ได้ฟังเพลง เดี๋ยวรู้สวดมนต์ไหว้พระเจ้าตุ๊ลุง โอ้ อยู่เจ้า ดีกะ ดีกะ เจ้า สงกรานต์น่ะเนาะ ขอบใจตุ๊ลุงเด้อ สาธุ สาธุ เจ้า กราบไหว้สาเจ้า เจ้า ตุ๊ลุงก็ วันนี้ก็ไปวันค่ำ คืนกันบึด ก็กลับไปขึ้นเตด แล้วก็ปิ๊กมานี่ พูกเจ้าก็ออกรายการ แล้วก็ไปดำหัวกะ มันเสี้ยงงานเปิ้น เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง ปอบุญตันมาแล้ว ป่าไร่ สามหยอดเนาะ งานบุญก็เยอะแยะแล้ว ลูกหลานไป โอ้ งานบุญนี่มีมาติ๊กๆ ก่อน แม่ ปอ มาติ๊กๆ ก่อน งานบุญออกแรกแห่งไข่มานี่นะ สี่ม่วนนี่ อะไรก็ดีไปนะ นั่นกะ ตั้งใดก็ดีไปวันนั้นเนาะ มีแต่เลือกกันเถอะเนาะ อันนั้นกะ ทำบุญไป กินไป ตานไป ได้ ไปเนี่ย ไอ้สนักกัน ขอบคุณนะปอนเอ้ย สาธุ เสียงเบาไป เอิ้นไปตังปอหลวงบุญส่ง ปัญญาพัฒน์เด้อ บ่ลืมเด้อ ต้อนรับกันจะดี ปอหลวงจากกอขาหนองโบ ปอหนานเซนโตย ปอหนานมาโตย เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อุ้ยสาวอ่ะ อุ้ยสาวเจ้า อุ้ยสาวคุ้มตะวันมาแล้ว เจ้า วันนี้ธรรมวันนี้ม่วนดีเฮ้ย นั่นน่ะ โอ้ อีใจดีบ่รู้ก็มันว่าอีน่ะ ม่วนดีเนาะ มีคตินะ น่ากะ บ้านแม่เฮาก็มีเนอะ มีกุฏิอ่ะ มีนะ ก็บ่เก็บบ่งำบ่ฮักษามรดกตกทอดพ่อแม่ไว้เนาะ จะได้ คิดหายใจสิ่ง เจ้า หน่อยลูก โอ้ ขอบคุณเนอะ แม่อุ้ยสาวเนอะ เจ้า น่ากะ เนอะ ไอเนอะ น่ากะ โอ้ ไอว่ะ คันคอเฮ้ย กินน้ำอุ่นไป น้ำอุ่นก็แอมวะเนี่ย เจริญปอน ฮะ มันใจกะ เอา เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ 089 955 6506 วันนี้มันได้หลายเนี่ย กำลังได้ 10 เบอร์เนี่ย อันนี้หลวงพ่อกฤษ 9740 เนี่ย ใช่แล้ว หลวงพ่อกฤษมาแล้วจากพุทธอุทยานปางโม่เนาะ หลวงพ่อมีอะไรเพิ่มเติมบ้างวันนี้ นิมนต์ครับ ใช่แล้วหายหมดเลย ใช่แล้วหายไปเลยอะ ฮัลโหล ไม่ใช่ True Move เนี่ย ขออนุญาตตัดสาย อ้าว เข้ามาใหม่ 0 89 955 6506 มีก็เข้ามาแถมเนอ เหลือแถม 10 นาที รถประมาณถ่าแล้วนะ รถหลานประมาณละ ก็เดี๋ยวก็ข้ามน้ำปิงจากละปูนมานะ มาฮับก็เดี๋ยวก็ผ่านบ้านโต๊ะเก่าแถมเนี่ย ไป รุ่นหนองสมณะ หรือว่าพระครู วัดธรรม วัดวิมลมังคลาราม โอ้ คุนนักคุนหลายเนอ คุนนักคุนหลาย เปิ้นตานกุกเข้ากันก็หลาย วัดเปิ้นก็กว้าง ศรัทธาญาติโยม เปิ้นแปลงวิหารน่ะ แล้วตุ๊เจ้ามีกี่ตุ๊น ตุ๊เจ้ามีตุ๊นเดียว ตุ๊พิสิทธิ์ กวาดในวันค่ำวันค่ำอะ มันกว้างเนาะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ที่ไปสาเข้ากำนี่มันดูมันจะเข้าข้างโรงพยาบาล มันจะกะเจ้า ทางซอยเข้าไปทางเหนือน่ะ แม่นก็ จะไดมาพี่กะมาตางทุ่งน้ำกัดเลยกะแม่ โอ้ ไปทางปู้นกะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็มา ทุ่งน้ำกัดอะ เลี้ยวขวามา อ๋อ กะ มาเด้อ สาธุ สาธุเจ้าแม่ ถ้ามีเวลาก็มา ก็ยัง ก็ตามตางเข้าอยู่ เจ้า ไหว้สาเจ้า ตางเข้าก็มาเนี่ย ล้ำหนองเจดีย์มาเนี่ย ล้ำโฮงยาป่าซางมา แล้วก็ถึงทุ่งน้ำกัด โฮงเฮียน เลี้ยวขวามาเลยนะแม่เนอะ เลี้ยวขวามาเลย เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่สาวารักเจ้า แม่สาวารักเนาะ ฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า ดีกะ ดีกะ เจ้า เจ้า ฟังทั้ง 3 วันนะ เจ้าตุ๊ลุง อ๋อ ดีกะ ดีกะ ไชยปราการ โอ้ สาธุเนอะ ไชยปราการ ไชยปราการนี่ก็ตางฝางพุ้นน่ะ เจริญปอน แม่อายมาเด้อเนาะ เจริญ อุ้ยอินเนาะ แม่สาบ สะเมิง ตุ๊ลุง แม่สาบ เจ๊งมาสาบแล้ว เอ้า ที่เจ๊งมาสาบนี่เราให้แต๊แต๊ละ มันชัดเจนนะ มาดู ว่าน้อยก็เป็นอันสบป่ายาง อยู่คนกลางเนี่ยจัด ได้ยินนะ ชัดเจนเลย อันโน้นอ่ะ นี่มันฟังแดนดินล้านนาเนาะ เอามันมาออกแต่ละคน เอามันคือมึง โอ้ ก็ออกแต่เจ้าละโด ไปออกแต่ตีสามนะ แดนดินถิ่นล้านนา ตุ๊ลุงสแตนบาย ประเด็นอากาศ แดนดินถิ่นล้านนา อ๋อ เมื่อกี้สามเนี่ย มาอยู่ตั้งนาน มันลบหน่อย ได้ยินชัดก่อ ยินดีเนอะ แม่ สาธุ 0899556506 ถ้าเดินกับพื้นที่ดูบ่นะ เปิ้นก็ตั้งใจฟัง มันธรรมชาติ อยู่ที่ลบมันที่อันอัพน่ะ เจริญปอน นมัสการครับ น้องกบเปิ้นน้องเบลมาแล้วครับผม น้องกบเนาะ ครับผม โอ้ ถ้าฟังจ๊าดเมินก็จะเปิดกฎแห่งกรรม ก็เลยฟังตุ๊ลุงสักเตื้อว่ะครับผม เดี๋ยวนี้ได้ยินแล้วเนาะ ครับผม วันนี้อากาศหนาวเนอะครับผม อันนี้มันบ่หนาวเนาะ ครับผม ครับ นมัสการครับผม ยินดีเนอะ น้องกบเปิ้นน้องเบลนั่นอยู่แม่ริมบนน่ะเนี่ย เปิ้นน่ะ โอ้ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงเอ้ย แม่อยู่ทางใด จำมันได้ ได้โทรหาเจ้าเนาะ แม่ศรีนะกะเจ้า แม่ศรีต้นผึ้งอะเจ้า อ๋อ แม่ศรีเนาะ แม่ศรีต้นผึ้ง ตลอดนะเจ้าเนอะ แต่ไม่ได้โทร โทรตามเปิ้นนะเจ้าเนอะ ต้นผึ้ง ต้นผึ้งนี่สารภี จำได้ละ ต้นผึ้งสารภี